མཁྱེན་བརྩེ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཡ་ང་གཉིས་ལ་ཀིརྟི་ང་གཉིས་ལ་དུ་སུ་སྐད་ཆ་བཤད་ཡ་གོ་སྐབས་གནང་པ་དེ་ལ་ཡ་དམིགས་བསལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་བྱས། ཨ་ནི་ད་ལྟའི་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ང་ཚོ་དེ་གི་ནམ་རྒྱུན་གི་ཅིག་ད་ཁ་བརྡའི་ལས་རིམ་ནང་ཞུགས་མཁན་ཚང་མ་ལོག་ལ་ཡ་དམིགས་བསལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་བྱས། ད་དེ་ནས་ང་གཉིས་དེ་དེ་རིང་བརྗོད་གཞི་དེ་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ཅིག་ཡང་དེ་ཁོ་ང་གཉིས་གཉིས་ཀས་ད་སྐད་ཆ་བྱས་རེད་བྱེད་དུས། འདི་ག་རིན་པོ་ཆེ་དང་དེ་འདྲའི་གོ་བསྡུར་བྱེད་ཀྱི་ཁོ་དེ་བརྗོད་གཞི་གསར་པ་ར་ཆགས། གནད་འགག་ཚ་བོ་ར་ཆགས་དེ་བྱས། དེ་འདྲས་ཅིག་རེད་མ་གཏོགས་གཞན་པ་ཡང་ང་གཉིས་དེ་བརྗོད་གཞི་དེ་སྒང་ལ་རྦད་དེ་ཞེ་པོ་ད་མཁས་པོ་ཞིམ་པོ་དེ་འདྲས་དེ་དེ་འདྲས་གས་མ་རེད། ད་ཡིན་ན་ང་གཉིས་ནམ་རྒྱུན་ནས་དེ་སྒང་ཅིག་སོ་སོ་གཉིས་ནས་ཅིག་ན་དོ་སྣང་དང་དེ་འདྲས་ཏིག་ཙི་བྱེད་དུས་དེ་གནད་འགག་རོ་ཞིག་བྱེད་དུས་ཡང་ང་ཚོ་ནང་ལོགས་ལ་རོགས་པ་ནང་ལོགས་ལ་ཕར་ཚུར་ཅིག་གཏམ་བཤད་ཕར་གོ་ཕར་ཚུར་སྐད་ཆ་བཤད་ན་ཚང་མ་ལོག་ལ་ཏིག་ཙི་ཡང་ལེགས་ཆ་འདྲ་བོ་ལེན་ཡ་ཡོད་རེད། འོ་དེ་བསམ་པའི་ཀུན་སློང་ཐོག་ནས་ད་ང་གཉིས་དེ་སྐད་ཆ་དེ་བཤད་ཡ་བྱས། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ང་གཉིས་གཏམ་བཤད་འདིའི་སྒང་ལ་ཡང་ཐོག་མ་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་གསལ་བཤད་ཟེར་ནས་མི་འདུག་དེ་དགོངས་སེལ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཞུ་ཡ་ཅིག་ལ་ཡ། དང་པོ་དེ་ལ་ཡ་ང་གཉིས་ཀྱིས་སྤྱིར་བཏང་སྔོན་མ་འཆར་གཞི་བྱས་ན་ད་ཚང་མ་ནང་ལོགས་ནང་དོན་ཚང་མ་བོད་ཡིག་ནང་དུ་བྲིས་ཡ་འཆར་གཞི་ཡིན་པས། ད་དེ་རྗེས་ནས་ཡང་དེ་དུས་ཚོད་དང་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཅིག་རྐྱེན་པས་ད་བོད་ཡིག་ཚང་མ་བོད་ཡིག་བྱུང་མ་སོང་། ད་སྒང་ལ་ཅིག་ཤོག་ལྷེ་དང་པོ་དང་ཐ་མ་དེ་མ་གཏོགས་གཞན་པ་ཚང་མ་ནང་དོན་ཚང་མ་ཨིན་ཇིའི་ནང་ར་ཆགས་སོང་། དེ་བྱེད་དུས་ཡིན་ནའི་ལས་ང་གཉིས་མར་འགྲེལ་བཤད་ཚང་མ་གསལ་པོ་རྒྱག་གིན། དེ་བྱེད་དུས་ཚང་མའི་ངོས་ནས་ཨ་ནི་དགོངས་སེལ་ཞུ་རོགས་ཞུ་བ་བྱས། ཨ་ནི་དེ་ནས་ང་གཉིས་ཡང་དཀྱིལ་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་གང་ཐུབ་པའི་སྤྱིར་བཏང་ཅིག་བོད་སྐད་རང་ནང་དུ་སེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ད་ཡིན་ནའི་དཀྱིལ་ནས་ཡང་ཅིག་ཐ་སྙད་ཁ་ཤས་ལ་ཅིག་ཡང་ཨིན་ཇིའི་ཚིག་འདྲ་བོ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་དང་དེ་འདྲ་འདི་ཐུག་ན་ཡང་བསྐྱར་དགོངས་སེལ་ཞུ་བ་བྱས། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ང་ཚོའི་སྐབས་སུ་བབས་པའི་ང་ཚོའི་བརྗོད་གཞི་འདི་ཨ་ནི་སྒྲིག་འཛུགས་ཆེ་ཆུང་ཁག་གི་འབྲེལ་ལམ་དང་འཛིན་སྐྱོང་ཟེར་ཡ་དེ་རེད། ད་དེའི་སྐད་ཆ་དང་པོ་ཟིན་འདུག་མི་འདུག་ད་དེ་བྱེད་དུས་དང་པོ་ངས་འདི་ཞུ་གི་ཡིན། དེ་རིང་ང་ཚོས་ཀྱི་ཅིག་ཕར་ངོ་སྤྲོད་འདྲ་བོ་ཞུས་པ་བྱས་ཟེར་ན་ག་འདྲས་འགྲོ་གི་རེད། དེ་རིང་ང་གཉིས་སྤྱིར་བཏང་ང་ཚོས་ཀྱི་ཅིག་གོ་བསྡུར་དེའི་རྣམ་པ་དེ་སྤྱིར་བཏང་རྦད་དེ་ནམ་རྒྱུན་ཁ་བརྡ་རང་གི་རྣམ་པ་འདྲ་བོ་བྱས་མ་གཏོགས་ཅིག་ཡང་དངོས་གནས་ཞུ་སྐད་ཆ་ག་བཀའ་སློབ་ཟེར་ནས་མི་འདུག་ད་གཏམ་བཤད་རང་ངོ་བོ་མ་ཡིན་བྱས་ཕར་ཚུར་གྲོས་བསྡུར་ངོ་བོ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས་འདི་འདྲའི་གི་ཅིག་རྣམ་པའི་ཐོག་ནས་འགྲོ་ཡ་ང་གཉིས་འོ་དེ་འཆར་གཞི་རེ་ཞུས། དེ་བྱེད་དུས་དང་པོའི་ཆ་ལ་དཔེ་བཞག་ཟེར་ན། ང་གཉིས་གཉིས་ཀས་ག་ཅི་རེད་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དང་པོ་སྒྲིག་འཛུགས་ཆེ་ཆུང་ཁག་ཁོ་སྒྲོམ་གཞིའི་སྐོར་ལ་འགྲེལ་བཤད་ཅིག་བརྒྱབ། ད་འདི་ན་ནས་སྒྲིག་འཛུགས་ལྷག་པར་དུ་ཨ་ནི་ཅིག་དེ་འདྲའི་ཁེ་ལས་སྡེ་ཚན་ལབ་ར། ད་ང་ཚོ་ཨིན་ཇི་ཞུ་ན་ཨིན་ཇི་ནང་ཞུ་ན་ཀམ་པ་ནི་འདྲ་བོ་འདི་དག་ཨ་ནི་ཡང་ཁེ་ལས་མ་ཡིན་པའི་སྡེ་ཚན་ལབ་དུས་ཨ་ནི་ཐ་སྙད་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཁ་ཤས་ནོན་པོ་རོ་ཕིཊ་ལབ་རེད། ཁ་ཤས་གཞུང་འབྲེལ་མ་ཡིན་པའི་ཚོགས་པ་ལ་NGOའདྲ་བོ་ཟེར། ད་འོ་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་ཁོང་ཚོའི་སྒྲོམ་གཞིའི་སྐོར་ལ་ཡ་དེ་གཉིས་མ་འདྲ་བའི་ཆ་ག་འདྲ་ག་འདྲ་ཡོད་མེད་དེ་བྱས། ཨ་ནི་དེ་རྗེས་ལ་ཡ་ཁོང་ཚོའི་བར་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་སྟངས་འཛིན་དང་ཁོང་ཚོ་ཕར་ཚུར་ཕར་ཚུར་ཚོགས་པ་དེའི་ག་ཚོད་ད་ལས་ཀ་བྱེད་ཕྱོགས་ལས་དོན་བྱེད་ཕྱོགས་ཐོག་ལ་ཡ་སྟངས་འཛིན་བྱེད་སྟངས་དང་ཨ་ནི་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་ཡིན་རྒྱུ་སྒྲིག་འཛུགས་སྐོར་བྱས། ཨ་ནི་དེ་རྗེས་ལ་ཡ་ད་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ཡོད་རྒྱུ་གི་ད་ཚོགས་སྡེ་དེ་གའི་གི་ག་ཚོད་ད་ཁོང་ཚོའི་སྟངས་འཛིན་འགྲོ་ལུགས་དེ་འདྲའི་དེ་ལམ་ལུགས་ག་འདྲ་ག་འདྲ་ཡིན་མེད་དང་དེ་འདྲའི་གཅིག་བྱས། ཨ་ནི་དེ་རྗེས་ལ་ཡ་ང་ཚོ་སྤྱིར་བཏང་ད་ཤུགས་ཆེ་བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ཁྲོད་ལ་ཡོད་རྒྱུ་ད་ཚོགས་སྡེ་དེ་ཚོའི་གི་ཡང་ན་དེ་ག་ལབ་རེད། ཁོང་ཚོའི་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཕྱོགས་ལ་ནས་དེ་ཁོང་ཚོའི་ལམ་སྲོལ་ག་འདྲ་ཡོད་མེད་དེ་བྱས། ཨ་ནི་དེ་རྗེས་ལ་མཐའ་མ་དེ་ལ་ང་ཚོ་དཔེ་དེ་ཡང་ཚང་མ་གོ་བསྡུར་ཞུས་བྱས། མི་མང་གི་ང་ཚོ་དེ་ལ་འཛུལ་ཞུགས་དེ་ཚོ་ཚང་མ་བསམ་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་བྱས་བྱས་ད་ག་འདྲས་བྱས་བྱས་ག་འདྲས་བྱས་པ་ཡིན་ན་དཔེ་བྱས་བྱས་ན་ད་ཨ་རིའི་གི་ཅིག་འདི་བ་ནས་ཁོང་ཚོའི་ལམ་སྲོལ་དེ་ནས་ང་ཚོས་ག་འདྲས་བྱས་ལེགས་བྱང་ལེན་པ་ཡིན་ན། བོད་པའི་ཚོགས་སྡེ་དེ་ཚོས་ཁོང་ཚོས་ཡང་ཅིག་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཟེར་ནས་མི་འདུག་སྟངས་འཛིན་གྱི་སྒྲིག་གཞི་དེ་ག་ལ་ཡ་ཡར་རྒྱས་དང་ལེགས་བཅོས་ཡོང་ཐུབ་ས་རེད། འོ་དེ་འདྲའི་སྒང་ལ་གོ་ཚོད་བྱས་རེད། ཨ་ནི་དེ་བྱེད་དུས་ད་ང་གཉིས་ཐང་གི་ད་སྔོན་ནས་ངོ་སྤྲོད་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་སྐད་ཆ་གཏམ་བཤད་དེ་ང་གཉིས་གཉིས་འདུག་རེ་མོས་རེ་མོས་བྱེད་ཀྱི་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཡིན་ནའི་ལས་དམིགས་བསལ་སྒྲིག་གཞི་དེ་འདྲ་བརྟན་པོ་ཁྱོན་ནས་ཡོད་མ་རེད། དང་པོ་ངས་གསལ་པོ་གསལ་རྐྱང་བཤད། དེ་ནས་ཀིརྟི་བཤད་དེ་འདྲའི་ལ་སོགས་པ། དེ་བྱེད་དུས་སུས་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་ཡིན་ནའི་རེད། དཀྱིལ་ལ་ཡ་དྲི་བ་ཡོད་ན་ད་དེ་ག་དུས་ཡིན་ནའི་ལག་པ་བརྐྱངས་བྱས་ང་ཚོ་ཕར་ཚུར་དྲི་བ་དེ་འདྲ་ཅིག་བསྐུར་རེས་བྱེད་ཡ་དང་དེ་ག་ཅིག་དེ་ཡོད། འོ་འདི་ཞུ་བ་ཡིན། འོ་འདི་བྱས། ཨ་ནི་འདི་གཤམ་ལ་དང་པོ་འགོ་བཙུགས་ཡ་འདི་ལ་ཀིརྟི་སྐྱབས་ཀྱི་ད་འདི་ཞིག་རེད་ལ། ཚོགས་སྡེ་ཁག་གི་ད་ཅིག་ཁོ་སྒྲོམ་གཞི་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་ཅིག་མ་འདྲ་བའི་ཆ་དང་ག་འདྲའི་ཁྱད་པར་ག་རེ་ཡོད་མེད་དེ་འདྲའི་སྐོར་ལ་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་གི་རེད། ཨོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། གོ་འདུག presentation བྱེད་ད། གོ་འདུག་གོ་འདུག་ཨོ་དེ་མིན་ཁུ་དང་པོ་དེ་ལ་ཁྱོད་ཚོ་གི་ནམ་རྒྱུན་ད་ངེད་ཀྱི་ལས་འགོ་མ་བཙུགས་ལ་དང་པོ་ཁྱོད་རང་གི་ཁེ་ལས་ཚོགས་པ་དང་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ལ་ན་སེམས་ནང་ལ་ལམ་སང་ག་རེ་དྲན་གྱི་འདུག་དེ་ཁེ་ལས་ཚོགས་པ་ལ་ན་ངོ་བོ་འདི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་དགོས་པ་དང་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ལ་ཡང་ངོ་བོ་འདི་འདྲ་བོ་ཡིན་དགོས་པ་དེ་འདྲ་བོ་གི་སེམས་ནང་ལ་དང་པོ་དང་དེ་ཚང་མ་ལ་སེམས་ནང་ལམ་སང་ག་རེ་དྲན་གྱི་འདུག་ཁོ་གཉིས་འདྲ་ས་ཆ་དང་མི་འདྲ་ས་ཆ་ག་རེ་ཡོད་བསམ་གྱི་འདུག་ངས་འདི་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་གཙོ་བོ་དེ་ག་ལ་ན་ང་ཚོ་གི་སྒྲོམ་གཞི་ཅིག་སྐད་ཆ་ཞིག་ཡོད་ར་ད། ཁེ་ལས་ཚོགས་པ་ལ་སྒྲོམ་གཞི་ག་འདྲ་རེད་ཤག་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ལབ་ན་སྒྲོམ་གཞི་ག་འདྲ་རེད་ཤག་སྒྲོམ་གཞི་ལ་ངོ་ཉིད་ལྟ་སོང་ཡིན་ན་ཁྱད་པར་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་སྒྲོམ་གཞི་ཁོ་རང་ལ་ཤེས་བྱ་སོང་ཡིན་ན། དང་པོ་དེ་སྒྲོམ་གཞི་འདི་ངས་དཀྱིལ་མ་ལ་ཡི་གེ་སེར་པོ་སྒང་ལ་བྲིས་བཞག་ལ་དེ་ཁྱོན་ཡོངས་ཀྱི་སྒྲོམ་གཞི་ཅིག་རེད་ཁོ་རང་གི་ད། ཁྱོད་རང་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་བཙུགས་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཁྱོད་རང་སྒྲོམ་གཞི་འདྲ་བོ་ག་འདྲས་ཅིག་ལ་ཤེས་བྱ་དགོས་རེད། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ཅིག་བཙུགས་དུས་ཙམ་པ་སྒྲོམ་གཞི་ག་རེ་ལ་ཤེས་བྱ་དགོས་ལབ་པ་ཡིན་ན། ད་ཁྱོད་རང་ཁོ་གཉིས་དམིགས་ཡུལ་ཁ་ཁ་རེད་ད། དང་པོ་དེ། ཁོ་གཉིས་དམིགས་ཡུལ་ཁོ་གཉིས་ཆ་ལ་ཨེ་ཡོད་རེད་ལབ་ན་ཁོ་གཉིས་ཆ་ལ་དམིགས་ཡུལ་གསལ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། ད་ཁྱོད་ཚོ་ད་གིན་བཤད་རྒྱུ་ཚང་མ་བདེན་པ་རེད། ག་རེ་ཞིག་ལབ་ན་ཁོ་གཉིས་དམིགས་ཡུལ་དེ། གཅིག་དེ་ག་རེ་ལབ་ན། ཁེ་བཟང་ཆེད་དང་། ཁྲོམ་ར་གི་ཐོག་ནས། ཅ་ལག་ཕར་བཙོང་ཡ་ཆེད་དང་། ཡང་མིན་ན་ཞབས་ཕྱི་ཕར་བཙོང་ཡ་གི་ཐོག་ནས། ཁོ་རང་ལ་ཁེ་བཟང་གི་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་གཅིག་ཁེ་བཟང་ལབ་ན་དངུལ་གི་ཁེ་བཟང་གཅིག་པོ། འདི་སྐབས་དེ་ལ་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ལབ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ང་ཚོ་དངུལ་གི་ཁེ་བཟང་གཅིག་པོ་གི་ཐོག་ནས། ཁོ་རང་གི་དམིགས་ཡུལ་གཅིག་ཡོད་རེད་ད། ད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཁོ་རང་ལ་དམིགས་ཡུལ་གཅིག་ཡོད་རེད་ད། ན་དམིགས་ཡུལ་དེ་ག་འདྲས་ཅིག་ལ་ངོ་བཞག་གི་ཡོད་ལབ་ན། སོ་སོ་གིས་ཕར་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་དགོས་བསམ་ས་གི། ཁོ་རང་གི་ད་བོད་ཀྱི་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་ནི་བོད་པ་མིའི་ནང་ལོགས་ནས་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་དགོས་བསམ་ས་ཅིག་ཡོད་རེད་ཡ། ཁོང་ཚོ་ལ་གང་ཐུབ་ཐུབ་དམིགས་བྱས། ནི་ཁོང་ཚོ་གི་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་དེ་ག་ལ་ནི་ཁོ་ཤེས་ཡོན་ཡིན་ན་ཤེས་ཡོན་གི་ད་ལོ་ལོ་ 100 ལོ་གཅིག་ནང་ལ་ང་ཚོའི་ཕྲུ་གུ་ 100 ལ་སློབ་ཡོན་སྤྲད་ཀྱི་སློབ་གྲྭ་གཏོང་གི་ཡིན་ལབ་ན། དེ་སྒྲུབ་ཡ་ལ་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་ཅིག་འཇུག་དགོས་རེད་མ་གཞི་ཁོ་རང་ལ་ཕྲུ་གུ་ 100 དེ་སློབ་གྲྭ་བཏང་ཆེད་ང་ཚོ་ལ་ཁེ་བཟང་ག་རེ་འདྲ་གི་འདུག་དེ་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་མ་རེད། ཁོ་རང་ཞབས་ཕྱི་གི་རྣམ་པ་ཞབས་ཕྱི་དེ་ཡང་ཁེ་མེད་ཀྱི་ཞབས་ཕྱི་གི་རྣམ་པ་གཙོ་བོ་ཅིག་འདུག་ནི་ཁོ་གཉིས་ཁྱད་པར་འདྲ་བོ་ལབ་དགོས་རེད། ཁོ་གཉིས་ཆ་ལའང་ཚད་འཇལ་ས་ཅིག་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཚད་འཇལ་གི་ཡོད་ལབ་ན་གཅིག་དེ། ཁོ་དམིགས་ཡུལ་གཅིག་ཡོད་པའི་ཆ་ནས་གཉིས་ཆ་ལ་དམིགས་ཡུལ་གསལ་བོ་ཅིག་འདུག་ལ། དམིགས་ཡུལ་དེ་ཚད་འཇལ་ཅིག་ད་དམིགས་ཡུལ་དེ་འགྲུབ་ཀྱི་འདུག་འགྲུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ལ་ཚད་འཇལ་ཡ་གཉིས་ཆ་ལ་ཚད་གཅིག་པ་ཅང་འཇལ་ས་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། ནས་ཚད་འཇལ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཁོ་གཉིས་ད་གིན་གོང་ནས་བཤད་ཡོད་ནང་བཞིན། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ཡིན་ན། ཚད་འཇལ་ས་གཙོ་བོ་དེ་ག་རང་གོང་ལ་བཞག་གི་ཡོད་ན། ཁོ་རང་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཚད་དེ་འཇལ་གི་འདུག་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཡིན་ན། དཔལ་འབྱོར་གཅིག་པོ་ལ་ཚད་རྩ་བ་ཉིད་ནས་འཇལ་ཆོག་གི་མི་འདུག་ད། དཔལ་འབྱོར་གཅིག་པོ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ལ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཡིན་ན་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཚང་མ་གི་ཨོ་ང་ཚོ་ལ་པེ་ཤ་མི་འདུག་ལ་ཅིག་ཁོ་རང་གི་པེ་ཤ་ཁོ་རང་གི་དམིགས་ཡུལ་དེ་པེ་ཤ་འཚོལ་དུས་ཁོ་རང་མགོ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་བསྡད་པ་ཡིན་ན། ད་དེ་གལ་གནད་ཆེན་པོ་ཅིག་ད། ད་ཨ་རི་གི་ནང་ལོགས་ནས་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཡོད་རེད། མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ནང་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་བྱེད་ཀྱི་ལ་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ནང་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། བྱེད་ཀྱི་ཡོད་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ཁོ་གཉིས་དཀའ་ངལ་ཆེ་ཤོས་ག་རེ་ཚུགས་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ན། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་གི་ད་ལས་ཀ་རྒྱུན་རིང་པོ་བྱེད་ཆེད་ཉམས་མྱོང་མང་པོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ནང་ལས་ཀ་བྱུང་བ་ཡིན་ཁ་ཅིག་ན། ད་རྙོག་དྲ་པའི་ལངས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཁ་ཅིག་ན་ད་ལྟ་བར་དུ་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ལས་ཀ་བྱེད་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་དེ་མང་ཆེ་ཤོས་ཁོང་ཚོ་གིས་ག་རེ་ལྟ་གི་ལབ་ན་ཚད་འཇལ་ས་ཅིག་དམིགས་ཡུལ་གྱི་ཚད་འཇལ་ས་དེ། ད་ང་ཚོ་གི་དངུལ་སྒང་ལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞུགས་ཅིག་བྱ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད། ང་ཚོ་གི་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ནང་ལ་དངུལ་གྱི་དཀའ་ངལ་འཕྲད་རྩིས་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ལ། ལམ་སང་དངུལ་ཕོན་ཆེན་པོ་ཅིག་ཚུར་སྒྲིག་ཡ་ལ་བསམ་བློ་ཞུགས་ཀྱི་ཁོ་རེ་ཅིག་བ་ངོ་མ་ཁོ་རང་གི་རྒྱབ་ལྗོངས་དེ་མཚུངས་ཡིན་ན། བྱས་ཙང་ཁོང་རང་ཚོ་གི་ད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དང་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་གཉིས་བར་ལ་ད་དཀའ་ངལ་འདྲ་བོ་ལབ་དགོས་རེད། ཁྱད་པར་ཆེ་ཤོས་དེ་ད། ཚད་འཇལ་ཡ་གི་ཚད་ཁྱད་པར་དེའང་ཁྱད་པར་ཆེན་པོ་འགྲོ་གི་འདུག་ཡིན་ནའི་ཁོ་གཉིས་ཆ་ལ་ཚད་འཇལ་ཡ་གི་གཞི་ཅིག་འདུག་ནས་གསུམ་པ་དེ་ག་རེ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ན་ཁོ་རང་གི་འཛིན་སྐྱོང་ནང་ལོགས་ནས་ཡོད་བ། ང་ཚོ་ལ་ན། ཚང་མ་ལ་འཛིན་སྐྱོང་འགན་འཛིན་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། ནས་འཛིན་སྐྱོང་འགན་འཛིན་སྟངས་འཛིན་གྱི་གཙོ་བོ་དེ་སུ་རེད་ལབ་ན། བཞི་བ་དེ་ང་ཚོ་གི་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ལབ་ཀྱི་འདུག་བ། འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་དེ་གི་ལས་འགན་དེ་གཙོ་བོ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ག་རེ་ལབ་ན། ད། ང་ཚོ་འགན་འཛིན་བསྐོ་ཡ་དེ་རེད་ད། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་གི་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་དེ་ག་དུས་ན་མི་ 14 ནས་མི་ 20 བར་དེ་རེད། མང་ཆེ་ཤོས་དེ་ལ་མི་ཉུང་ཉུང་རེད། སྤྱིར་བཏང་ཁྱོན་ཡོངས་ནས། ནི་ཁོང་ཚོ་འགན་འཛིན་དེ་བསྐོས་སོང་བ་ཡིན་ན། མི་ཚེ་གང་ཚང་བསྡད་ཡ་དང་གནས་སྟངས་ཆེན་པོ་ཅིག་མ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ག་དུས་ན་ཁོ་གི་འགན་འཛིན་ཅིག་བྱེད་བསྡད་ཀྱི་རེད། འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ནང་བསྡད་ཀྱི་རེད། ནི་ཁོང་ཚོ་ལ་ནུས་པ་ཁོ་རང་ལ་ག་ལ་པེ་ཤ་ཡང་ཧང་སང་མང་པོ་རག་གི་ཡོད་རེད་ད། འགན་ཡང་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད། ན་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་གི་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ནང་ལོགས་ནས་ཁོང་ཚོ་འགན་འཛིན་དཔེ་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ཚོགས་མི་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་རེད། དུས་ཚོད་ཡང་ཐུང་ཐུང་རེད། ལོ་གསུམ་མང་སོང་ན་ལོ་གསུམ་རེད། འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་དེ་ལ་ག་རེ་ནུས་པ་ཡོད་ལབ་ན། ལོ་རྟག་པར་རེ་བཞིན་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་གི་འཆར་གཞི་ཅིག་བཏོན་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་འཆར་གཞི་དེ་ཨོ་འགྲིག་འདུག་འགྲིག་མི་འདུག་འཆར་གཞི་དེ་གི་པེ་ཤ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ད་ལོ་ལོ་འགྲོ་སོང་དེ་འདྲ་བཏང་དགོས་འདུག་ལབ་ཙམ་པ་ལ་མཐའ་མ་དེ། འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་དེ་གི་དེ་ཆོག་མཆན་རག་དགོས་ཡོད་རེད་ད། འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ལ་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་མང་པོ་ཡོད་དགོས་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་གཅིག་ག་རེ་ན། འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་དེ་ཚོ་གིས་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་ལ་སྒོར་མོ་ལེན་དགོས་ཡོད་ད། སྒོར་མོ་གང་ཐུབ་ཐུབ་བསྡུ་རུབ་བྱེད་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་འགན་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡོད་ད། ཚོད་ཅིག་ནི་ད་ལྔ་བ་དེ་འདི་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་སོང་ཡིན་ན། ད་ཁོ་གཉིས་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ནས་ཡིན་ན་ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ཁྲལ་རྒྱག་སྟངས་འདྲ་གི་མ་རེད་ད། ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་ཁྲལ་དེ་རྒྱག་དགོས་ཡོད་མ་རེད། ག་ཅི་ན་ཁོ་ལ་ཁེ་བཟང་དམིགས་བསལ་གི་རག་གི་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་ཕ་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་ལ་ཞལ་འདེབས་ཕུལ་ག་ཅི་ན། ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་གི་ཞལ་འདེབས་དེ་སྒང་ལ་ཨ་རིའི་གཞུང་གི་དེ་སྒང་ལ་ཁྲལ་རྒྱག་དགོས་མ་རེད། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ཅིག་ཡིན་སོང་ཡིན་ན་སྒོར་མོ་ག་ཚད་ལེན་ན་དེ་ལ་ཚད་ཁྲལ་ཅིག་འཇལ་དགོས་ཡོད་རེད་ད། ད་འདི་གི་སྒྲོམ་གཞི་ཁོ་རང་ལ་ལྟ་སོང་ཡིན་ན། ཁོ་རང་ལ་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ཡང་གཉིས་ཆ་ལ་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་གི་ད་ག་རེ་འཛིན་སྐྱོང་དོ་དམ་བྱེད་མཁན་ཡང་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་ལ་འོག་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་ཡོད་རེད། ཁོ་གཉིས་ཀྱི་ཁྱོན་ཡོངས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཁྱད་པར་ཆེ་ཤོས་དེ་ཁྲལ་འཇལ་ཡག་གི་ཁྱད་པར་མ་གཞི་གཞན་པ་ཁྱད་པར་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡོད་མ་རེད་ད། ཨ་རི་གི་ད་ཁོ་རང་གི་འཛིན་སྐྱོང་གི་སྒྲོམ་གཞི་ནང་ལོགས་ལ། ཨོ་དེ་སྤྱིར་བཏང་གི་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་རེད། དེ་རྗེས་ལ་ད་དྲ་རྣམ་གི་ག་རེ་ཞིག་ལབ་ན། དེ་ནང་ལོགས་ལ་ད་ང་ཚོ་གི་སྒྲིག་འཛུགས་ནང་ལོགས་ནས་ག་འདྲ་ག་འདྲ་ཞིག་བྱེད་དགོས་མེད་དེ་ལ་དྲ་རྣམ་གི་ཞིག་རེད། ངེད་ཚོ་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་རེད། ད་ཁྱོད་རང་གི་དང་པོ་བསམ་བློ་བཏང་དང་འདི་ཡིན་པ་ལ་ཁྱད་པར་འདུག་ཡང་མིན་ན་དེ་འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་རེད་ཤག་ཁྱོད་ཚོ་བསམ་བློ་ཅིག་བཏང་ཡིན་ན། ད་ལྟ་འདིའི་ནང་ན་མི་གཅིག་དེ། འདི་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་འདི་ན་ for profit company གཅིག་ན་ད་འདི་གི་སྤྱི་གཉེར་ཁང་ད་ companies ཡོད་གི་རེད། གཅིག་ན་ད་འདི་གཉིས་ཀ་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། ད་ཚང་མ་ཁམ་པ་ནི་ཡིན་ནོ་ངེས་པ་ཡོད་ན་ར། ཡིན་ན་ཁེ་ཕན་གཉེར་དགོས་ནོ་གི་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་ཁོ་ཁམ་པ་ནི་ཡིན་ནོ། ཡང་ཁེ་ཕན་གཉེར་གི་མེད་ནོ་ཡང་ཁམ་པ་ནི་གི་འབོད་སྟངས་མེད་ནོ་དེ་གི་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད་ན། ད་གཉིས་ཆ་ལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཐོག་ནས་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། ཁམ་པ་ནི་ང་ཚོ་དབྱིན་ཇིའི་ནང་ལབ་ན་ LLC ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། ཁྲིམས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བཤད་སོང་ཡིན་ན། དཔེར་ན་ཁྱོད་ང་ཚོ་སྒེར་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས་ད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་བཙུགས་དགོས་ཡིན་ན། སོ་སོ་ནམ་རྒྱུན་ད་སོ་སོ་ལས་ཀ་དེ་ཡག་པོ་བྱེད་དགོས་བསམ་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད་ད། ཉི་མ་གཅིག་ད་ང་ཚོ་ཡག་པོ་བྱེད་ཀྱི་འདི་མོ་བྱེད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་བཙུགས་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་གྱི། ཁྲིམས་ཀྱི་ཁོ་རང་ཐོག་ནས་བཤད་སོང་ཡིན་ན། ཁོ་གཉིས་ཊེག་སི་ཕའིལ་བྱེད་སྟངས་མ་ཤེས། ཁམ་པ་ནི་ལབ་ཡ་དེ་ཨོར་ག་ནའི་ཛེ་ཤན་ལབ་ན་འགྲིག་གི་རེད། ཁམ་པ་ནི་ལབ་ན་འགྲིག་གི་རེད། ད་མང་ཆེ་ཨ་རི་གི་ད་ག་འདྲ་ NGO ལབ་ན་རེད། ད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཁམ་པ་ནི་ལབ་ཀྱི་ཡོད་ད། མིང་ཁོ་རང་། ད་ཁོ་རང་གི་ཐ་མ་དེ་དཔོན་ཤུགས་སྦྱང་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཁོར་པོ་རེ་ཤན་ལབ་ཡ། LLC ལབ་ཡ་ཅིག་འདུག་ཨ། ད་ཁོར་པོ་རེ་ཊི་ཁ་ཤས་ཅིག་མཉམ་དུ་འདུས་བྱས་ཚོགས་སྡེ་གསར་པ་ཅིག་བཙུགས་ན་ཁྲིམས་ཀྱི་ཐོག་ནས་སོ་སོ་ལ་སྲུང་སྐྱོབ་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། སོ་སོ་མི་སྒེར་དང་ཁོ་གཉིས་ཚོགས་པ་བཙུགས་རྒྱུ་དེ་གཉིས་ཀ་དབྱེ་བ་གཅིག་ཡོད་རེད་ད། དེ་མ་ཟད་ཁོ་རང་ཁམ་པ་ནི་ཁོ་རང་ངོས་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁྱད་ཆོས་དེ་ཊེག་སི་རྒྱག་ཡ་དང་དེ་ཚོ་ནི་མ་གཞི་ད་ཁྲིམས་ཐོག་ནས་ཁོར་པོ་རེ་ཤན་འདྲ་བོ་གཅིག་པ་རེད་ད། ཡིན་ཡང་ཁོར་པོ་རེ་ཊི་གཅིག་ཡོད་པ། རེད། ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དེ། ཁེ་ཡོད་དང་ཁེ་མེད་ཕྱེད་ཀ་ཕྱེད་ཀ་འདྲ་བོ་ཡིན་རྒྱུ་འདྲི་རྒྱུ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད་པས། དེ་ལ་དབྱིན་ཇིའི་ནང་ལབ་ན་ཧའི་བྷི་རིད་འདྲ་བོ་ཞིག་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། དེ་འདྲ་བོ་མང་པོ་འདུག་ཡིན་ཡང་ལྷག་པར་དུ་ DC དེ་ཚོ་ལ་ཁེ་ཡོད་དང་ཁེ་མེད་ག་གི་དབྱེ་བ་དེ། ད་ཁོང་ཚོ་གི་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ལབ་ན། དཔེར་ན་ DC དེ་ཚོ་ལ་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་ག་རེ་ཡོད་ལབ་ན། ཁོང་ཚོ་ལས་ཀ་དེ་མང་ཆེ་ཤོས་ཞབས་ཞུ་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། ཞབས་ཞུ་གི་རྣམ་པ་ཐོག་ནས། ཁེ་མེད་གི་ཞབས་ཞུ་ཞུ་ས་དེ་ཁོང་ཚོ་ཅག་ལ་ཕ་མི་ལ་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཚོ་ལ་རོགས་པ་བྱེད་ག་འགྲོ་དུས་ཙམ་པ་ལ། ཞབས་ཞུ་ཞུ་ཡ་མང་ཆེ་ཤོས་ལ་སྒོར་མོ་དང་སྐད་གོ་ཡི་དགོས་མ་རེད། ད་མི་གི་འཕྲོད་བསྟེན་སྐོར་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཤེས་ཡོན་སྐོར་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། ནས་ཁོང་ཚོ་ལ་པེ་ཤ་དེ་རག་ཡ་དེ་ཨ་རིའི་གཞུང་ནས་རག་གི་ཡོད་རེད་ད། ཨ་རིའི་གཞུང་ནས་མར་རག་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཁོང་ཚོ་ལ་ཁམ་པ་ནི་ངོས་ནས་སྤྲད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཁོང་ཚོ་པེ་ཤ་དེ་ག་བ་ནས་ལེན་གྱི་ཡོད་ལབ་ན། ཨ་རིའི་གཞུང་གི་པེ་ཤ་དེ་མར་ལེན། ཁོང་ཚོ་གི་དེའི་སྒང་ལ་ཁེ་བཟང་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་ཁ་ཤས་ཅིག་ད། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་གི་མར་ལས་ཀ་བྱེད་ཡ་ཚང་མ་ཁེ་མེད་ཐོག་ནས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ད། ད་དེ་གཅིག་རེད། གཉིས་པ་དེ་འགྲོ་སྟངས་ག་རེ་ཡོད་ལབ་ན། ཁ་ཤས་ཀྱིས་གཞུང་ཕྱེད་ཀ་ཅིག་དང་གཞུང་མིན་པ་གི་ཕྱེད་ཀ་ཅིག་འདུག་ཨ། དེ་ལ་ཁོའི་ས་གྷ་ཝར་མེན་ཊི་ལབ་ཀྱི་རེད། དེ་ཚོའང་ཕྱེད་ཀ་སོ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 ་དཔལ་འབྱོར་ཐོག་ནས་སོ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 ་རང་རྐྱ་འཕེར་བའི་ཐོག་ནས་འཛིན་སྐྱོང་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། གཞུང་པེ་ཤ་ཞུ་རོགས་སྐྱོར་བསྟེན་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ཁོང་ཚོ་ཚོང་རྒྱག་རྒྱུ་དེའང་མི་མང་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་ཆེད་དུ་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཁེ་བཟང་ཡང་དེའི་སྒང་ལ་རག་གི་ཡོད་རེད་ད། ཡིན་ན་བས་ནི་ཁོང་ཚོ་རྦད་ཁོ་རང་ལ་བརྒྱ་ཆ་ 100 ཁེ་བཟང་ཆེད་དུ་རེད་ལབ་ན་མ་རེད། དེ་འདྲ་བའི་རྣམ་པ་མ་འདྲ་བ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཨོ་ད་དྲི་བ་མེད་ན་དེ་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་གྲོས་བསྡུར་གཅིག་བྱས་ན་འགྲིག་གི་འདུག་དེ་རྗེས་ན་དྲ་སྣང་ཞིག་བཤད་ན། ཨོ་ཡ། དེ་ནས་དེ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཆེ། ད་དེ་རྗེས་ལ་ངས་ད་ལྟ་དེ་སྟེ། པི་རི་ཛེན་ཊི། ཨོ་ཁེ། ཨོ་ཁེ། དེ་ཨམ་ཅི་ཧོ། དེ་བྱས་ན་ག་རེ་སྐྱོན་འདུག་ལབ་ན་ངས་དེ་ལྟོས་ཤོག་ངས་སི་ཀི་རིན་མཐོང་མི་འདུག་བྱས་ཆོག་དེ་བྱས་ན་ལྟོས་ཤེ་ན་གཞན་པ་སུ་གང་མཐོང་མི་འདུག་ང་རང་ང་བཤད་དེ་འགྱུར་རོགས་བྱ་ཤོག་ཨོ་ཡ། ད་ཁྱོད་དེ་གང་གི་སྤྱི་དང་ཕྱོགས་ཡོངས་ནས་ཁོང་ཚོ་སྒྲོམ་གཞི་སྒང་ངོ་སྤྲོད་བྱུང་སོང་། ད་དེའི་འོག་ལ་ངས་བཤད་ཡ་དེ་སྒྲོམ་གཞིའི་འོག་ད་བྱེ་བྲག་དེ་ད་ཁེ་ལས་ཡིན་ནའི་རེད། ཨ་ནི་ཁེ་ལས་མ་ཡིན་པའི་ཚོགས་པ་ཡིན་ནའི་དེ་ཚོ་མང་ཆེ་ནང་ལོགས་ད་སྡེ་ཚན་གལ་ཆེ་ཤོས་གཅིག་དེ་ག་རེ་ལབ་ན་ཁོ་ཨིན་ཇི་ནང་བཤད་ན་ Regulatory Compliance ལབ་དུས་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་ད་ག་ལབ་དགོས་རེད། སྟངས་འཛིན་གྱི་ད་སྒྲིག་འཛུགས་ཡོད་མ་རེད། ཚོགས་པའི་ནང་ལ་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཡ་ཅིག་ད་དེ་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཡ་སྒྲིག་འཛུགས་དེ་དེ་ན་རྒྱ་ཆེ་ས་འདྲ་བཤད་པ་ཆ་བཞག་ན་ཁོའི་ཁྱབ་ཁོངས་འདྲ་བོ་དེ་ག་རེ་ལབ་ན། དང་པོ་དེ་ལ་ཞུས་ན་དེ་ག་རེ་ལབ་ན་སྤྱི་བཏང་ད་གིན་ཞུས་ཞུས་རེད། ད་ཚོགས་པ་ཆེ་ཁག་ཚང་མའི་ནང་ལོགས་ཀྱི་ཚོགས་པ་སྤྱིའི་ནང་ལོགས་སྡེ་ཚན་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་དེ་ནང་ལ་ད་སྡེ་ཚན་གལ་ཆེ་ཤོས་གཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། འོ་དེ་ད་སྟངས་འཛིན་གྱི་ག་ལབ་དགོས་རེད། ད། ལག་ལེན་བསྟར་མཁན་དེ་དེ་བྱས། དེ་རྗེས་དེ་དོན་ཚན་གཉིས་པ་དེ་ལ་བལྟས་པ་བྱས་ན་ཁོའི་ཁྱབ་ཁོངས་ཐོག་ནས་བཤད་ན་དེ་ག་རེ་ལབ་ན། དང་པོ་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ཁོ་རང་རང་ལ་ཡ་དེ་གི་སྟངས་འཛིན་གྱི་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ད་རྒྱལ་ཁབ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཁོ་ད་ཚོང་ལས་གཉེར་མཁན་ཡིན་ནའི་རེད། ཡང་མིན་ན་ཁེ་ལས་མ་ཡིན་པའི་དུས་ཚོད་བྱ་བ་སྤེལ་མཁན་དེ་འདྲའི་ཚང་མ་ལ་ཚོགས་པ་ཚང་མ་ལ་ཁྱབ་པའི་ཨ་ནི་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཡ་གི་སྒྲིག་གཞི་གཅིག་ཡོད་རེད་ལ། ཨ་ནི་ཡང་ཁེ་ལས་དང་ཁེ་ལས་མ་ཡིན་པའི་ཚོགས་པ་བྱེ་བྲག་སོ་སོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཁོང་ཚོ་ལ་དེ་འདྲའི་གི་སྟངས་འདི་ག་ལོ་སྟངས་འཛིན་གྱི་སྒྲིག་གཞི་ཡོད་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ད་དེ་ལ་ཡང་དེ་ལ་རིམ་པ་གཉིས་འདྲ་བོ་ཆགས་ཡོད་རེད། ད་འོ་དུ་ལྟ་དུས་འདི་གཉིས་ད་ཁོའི་ཁྱབ་ཁོངས་འདྲ་བོ་བྱས། ད་དེ་ནས་ཁོ་སྟངས་འཛིན་གྱི་སྒྲིག་གཞི་དེ་གལ་ཆེ་ཆུང་སྐོར་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དང་པོ་དེ་འདི་རེད། ད་སྟངས་འཛིན་སྒྲིག་གཞི་དེ་དམིགས་ཡུལ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ལབ་ན། ཨ་ནི་ཚོགས་པ་བྱེ་བྲག་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ལས་ད་འདི་ཁོ་འདིའི་ལས་དོན་སྒྲུབ་ཕྱོགས་དང་འདི་ག་རེ་ཡིན་ནའི་འདི་སོ་སོ་རང་ཉིད་གནས་སའི་རྒྱལ་ཁབ་དང་ལུང་པ་དེ་གི་ཡུལ་ཁྲིམས་དང་མ་འགལ་ཡག་གི་ད་དེ་འདྲའི་ཅིག་ག་ལབ་རེད། ད་ཡུལ་ཁྲིམས་དང་མ་འགལ་ཡག་གི་སྒྲིག་འཛུགས་དེ་རྦད་དེ་ལག་བསྟར་བྱེད་ཡ་ཆེད་དུ་རེད། ཨ་ནི་དེ་བྱེད་དུས་ད་བསམ་བློ་དེ་སྟབས་བདེ་བོ་བཏང་ན་ད་ག་རང་རེད། ད་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཨ་མི་རི་ཀའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་འདུག་སེ་ད་ཚོང་ལས་གཉེར་མཁན་གྱི་འདུག་སེ་ད་ཁོ་ཁེ་ལས་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཆ་བཞག་ན། ཁོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཨ་མི་རི་ཀའི་གཞུང་གིས་མར་གཏན་འབེབས་བྱེད་མཁན་གྱི་ཁེ་ལས་ལས་དོན་སྤེལ་ཕྱོགས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དེ་གའི་ཚང་མ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བརྩི་སྲུང་དང་དང་ལེན་ཞུ་དགོས་རེད། གལ་སྲིད་དེ་མ་ཞུས་ན་དེ་ཁོང་ཚོ་ཡང་ཁྲིམས་ཐོག་ནས་ཡིན་ནའི་རེད། ཨ་ནི་དཔལ་འབྱོར་ཐོག་ནས་ཡིན་ནའི་རེད། ཆད་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་རག་གི་རེད། འདི་བྱེད་དུས་ད་ནི་ང་ཚོ་ལ་ཡང་ད་ལྟ་འཛུལ་ཞུགས་དེ་ག་ལ་དྲི་བ་ཞིག་བཀོད་པ་ཆ་བཞག་ན། ད་ང་ཚོ་ཉེ་བའི་ཆར་ལ་བསམ་བློ་ར་ཞིག་བཏང་པ་ཡིན་ན། ཨ་མི་རི་ཀའི་ནང་ལོགས་ད་ཕལ་ཆེར་ཧ་ལམ་ཁྱབ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་བྱས་པ་དེ་ཨ་མི་རི་ཀའི་གཞུང་གི་ཚོང་ལས་ཀྱི་ད་གང་ལྟར་དེ་སྟངས་འཛིན་སྒྲིག་གཞི་དང་འགལ་བའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་རྙོག་དྲ་ཆེན་པོ་ལྷག་རྒྱུ་འདི་ནས་ ང་ཚོ་ལ་སོ་སོའི་ཅིག་སོ་སོའི་བསམ་པའི་ནང་ལོགས་དེ་འདྲས་ཀྱི་དཔེ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་བཤད་ཡ་ཡོད་ན། ད་གནས་ཚུལ་དེ་འདྲའི་སྐོར་ལ་ཡ། ཨོ་ད་དེ་ད་ངས་དཔེ་དེ་ངས་ཁྱོད་ཚོ་མ་ད་འདི་ན་ནས་དེ་ལ་ཁོ་རོབ་ཙམ་ཞུས་ན། དེ་ད་ངས་ཁོ་གི་ཅིག་དཔེ་ཅིག་མར་དྲངས་ན། ད་ལྟ་རྒྱ་ནག་དང་ཨ་རིའི་བར་སྤྱིར་བཏང་ཁོ་ནས་ཁོ་ཚོ་དེ་ཆབ་སྲིད་དང་དེའི་བར་ཁོ་གཉིས་འགལ་ཟླ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞིག་འགྲོ་དུས་ཙམ་པ། དེའི་དཀྱིལ་ལ་ཡ་ཧྭ་ཝེ་དེ་ཁོ་ཁེ་ལས་དང་དེ་འདྲའི་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས། ཧྭ་ཝེ་གི་ད་ CFO ལབ་ན་མོ་ཚོང་ལས་ཀྱི་དཔེ་དེ་ད་དེ་གི་ཅིག་འགོ་དཔོན་དེ་མེང་ཝན་ཀྲོའུ་ལབ་མཁན་དེ། སྤྱིར་བཏང་མོ་ཁེ་ན་ཌ་ལ་ཡོད་པ་ཆ་བཞག་ནའི་ལས། ད་མོས་ཡང་ཨ་རི་གི་ཅིག་འདུག་སེ་ཁྲིམས་ལ་འདུག་སེ་སྲུང་བརྩི་མ་ཞུས་བྱས། ད་ལས་དོན་ཚོང་རྒྱབ་ཕྱོགས་ཐོག་ལ་རྙོག་དྲ་ལངས་བྱས། ད་ཁེ་ན་ཌ་ནས་ཚུར་ཨ་རི་ལ་ཚུར་མོ་ཚུར་ཁྲིམས་གཏུག་བྱེད་ཡ་ལ། ད་ཁེ་ན་ཌ་ནས་ཚུར་ཨ་རི་ལ་ཚུར་བཏང་དགོས་རེད་ལ། འོ་དེ་ཁྲིམས་གཏུག་བྱེད་ཡ་དེ་སྤྱིར་བཏང་ད་དེ་དཔེ་ཡག་ཤོས་ཅིག་ཆགས་བསམ་སོང་ངས། ད་ག་རེ་ལབ་ན་ཧྭ་ཝེ་ལབ་མཁན་དེ་སྤྱིར་བཏང་ཁོ་ཁེ་ལས་དེ་ཨ་མ་དེ་ད་རྒྱ་ནག་གི་དེ་འདྲ་ཅིག་ཚོང་ལས་སྡེ་ཚན་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡིན་ནའི་ལས། ཁོ་ཡང་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ལ་ཁོ་ལ་ཡན་ལག་གི་དེ་འདྲའི་ད་ཁེ་ལས་ཅིག་ཡོད་པ་མ་ཚད། དེ་ཁོ་དེ་གང་ཁེ་ལས་རྦད་དེ་ག་ལོ་ཆེ་ཆུང་དེ་ཞེ་པོ་ཧང་སང་ཡང་ཆེན་པོ་དེ་འདྲའི་གི་ད་དེ་འདྲའི་ཁེ་ལས་སྒྲུབ་མཁན་ཅིག་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། ཨ་ནི་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ཁོ་ཚོའི་ཡན་ལག་ལས་ཁུངས་ཡོད་པའི་གཞུག་ལ་ཡ། ཨ་རིའི་སྒྲིག་འཛུགས་ག་རེ་ཡིན་ནའི་སྒྲིག་གཞི་དེ་གའི་ཚང་མ་སྟངས་འཛིན་གྱི་ཚོང་ལས་ཡིན་ནའི་རེད། དེ་གའི་ཚང་མའི་སྟངས་འཛིན་སྒྲིག་གཞི་ཏག་ཏག་ཚང་མ་ཏག་ཏག་འཁྱེར་དགོས་རེད། ད་དེའི་རྙོག་དྲ་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་ཐུག་རེད་ལབ་ན། དེ་དུས་ཨ་མི་རི་ཀ་ཡིན་ན་སྔོན་མ་ཨ་མི་རི་ཀ་ཅིག་ག་ལབ་ར་ཅིག་ཕྱི་སྲིད་ཀྱི་ཅིག་ལྟ་གྲུབ་དང་ཅིག་དང་མ་མཐུན་ནས། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་རྒྱལ་ཁབ་བྱང་ཀོ་རི་ཡ་འདྲ་བོ། ཨི་རན་འདྲ་བོ། དེ་འདྲའི་མཉམ་པོ་ལ་ཡ། ད་ཨ་མི་རི་ཀ་རྒྱལ་ཁབ་ཡིན་པའི་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལོགས་ད་འདུག་སེ་སྤྱིར་བཏང་ཚོང་ལས་བྱེད་མཁན་གྱི་ཁེ་ལས་ག་རེ་ཡིན་ནའི་རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཁོང་ཚོ་མཉམ་པོ་དེ་འདྲའི་ཚོང་འབྲེལ་བྱེད་ཆོག་མེད་ཟེར་དེ་འདྲའི་སྒྲིག་གཞི་ཡོད་ར་གཏན་འབེབས། ད་དེ་ལས་ཡ་ཨ་རིའི་གཞུང་གི་རྗེས་ཀྱི་ཁོང་ཚོ་བརྟག་དཔྱད་བྱེད་དུས་ཙམ་པ། ཧྭ་ཝེ་ཁོང་ཚོའི་ཁེ་ལས་དེ་གས་ད་ཨི་རན་ལ་ཡ་ཁོང་ཚོས་ད་དེ་འདྲའི་ཚོང་ལས་དེ་འདྲའི་བྱེད་ཀྱོག་གི་ཅིག་ད་འདུག་སེ་དཔང་རྟགས་འདྲ་བོ་ཞིག་འདུག་ཟེར་བྱས། འོ་དེ་བྱེད་དུས་ད་མོས་ཨ་རིའི་ལུང་པའི་གི་ད་ཚོང་ལས་ཀྱི་ལས་དོན་སྤེལ་ཕྱོགས་ཐོག་ལ་དེའི་སྒྲིག་གཞི་འགལ་ཙང་། ཨ་ནི་ད་འོ་དེ་གནད་དོན་ཤུགས་ཆེན་པོ་དེ་ལྷག་རེད། ད་དེ་དཔེ་དེ་ང་ཚོ་མི་མང་དེ་སྤྱིར་བཏང་ཧ་གོ་ཡ་ཁོ། དཔལ་འབྱོར་དེ་ཆབ་སྲིད་ལ་ཚུར་སྦྱར་བྱས་དེ་བྱེད་དུས་ཚང་མ་ལོ་གནད་འགག་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་འགྱོ་དཔེ་ཅིག་རེད། ད་དེ་ད་དེ་མ་ཡིན་པའི་ཡང་དེ་འདྲའི་མི་སྒེར་ལ་མ་ཐུག་ནས་ཁོ་ཡང་ཁེ་ལས་རང་ཐུག་རྒྱུ་དེ་འདྲའི་ཡང་དཔེ་མང་པོ་ར། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་རྒྱ་ནག་དེ་ཁེ་ལས་གཞན་པ་ ZTE ཟེར་མཁན་དེ་རྒྱ་སྐད་ནང་ཞུས་ན་ཀྲུང་ཤིན་ཟེར་མཁན་དེ་ལ་ད་དེ་འདྲའི་རྙོག་དྲ་ལྷག་བྱས་ཡང་ཁོ་ཚོ་ཉི་མ་ཧྭ་ཝེ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་འཕྲད་ཁོ་ཚོ་ཡི་ད་དེ་འདྲའི་གཅིག་པ་འཕྲད་རེད། འོ་འདི་ལོ་གོ་ར། ད་དང་པོ་དེ་བྱས། ད་དེ་གལ་ཆེ་ཆུང་སྐོར་ཞིག་གཉིས་པ་དེ་ག་རེ་ལབ་ན། ཁེ་ལས་ནང་ལོགས་དེ་ད་ཚོགས་པའི་ནང་ལོགས་གལ་ཆེ་ཤོས་སྒྲིག་གཞི་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་ག་རེ་ལབ་ན། ད་དེའི་ནང་ལོགས་ལས་དོན་སྤེལ་དུས་ཙམ་པ་ད་མི་སྣ་གལ་ཆེ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལོག་པས། ཁོང་ཚོའི་དབང་ཆ་དེ་གཅིག་ནས་དབང་ཆ་དང་གཉིས་ནས་དཔལ་འབྱོར་དེ་བེད་སྤྱོད་ལོག་པ་མ་བཏང་ཡ་ཆེད་དུ་ཁོང་ཚོས་སྒྲིག་གཞི་འདུག་སེ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་གཏན་འབེབས་བྱེད་དགོས་རེད། ད་དེ་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་དང་སྤྱིར་བཏང་འཛམ་གླིང་ཡོངས་ལ་ཤུགས་ཆེ་ཡང་དཔེ་སྒྲིག་གཞི་དེ་འདྲའི་ཐོག་ལ་གནད་འགག་ཆེ་ཤོས་དམ་ཤོས་དེ་འདྲ་བོ་ཡིན་ན་མང་ཆེ་ཆེ་དེ་དཔེ་དེ་ཁ་ཐུག་དངུལ་དང་ཚོང་ལས་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་དེ་འདྲའི་ ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ཤུགས་ཆེན་པོ་མ་རྩའི་ཐོག་ནས་ཚོང་རྒྱབ་ཡག་གི་ད་དངུལ་ཁང་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོའི་སྐོར་ཅིག་ད་སྡེ་ཚན་དང་ཧང་སང་ཡང་ཁོང་ཚོ་དེ་སྒྲིག་འཛུགས་དེ་དམ་པོ་བ་རེད། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཁོ་དེ་འདྲའི་ད་ཤར་རྒྱག་སོ་སོའི་གི་ཁོང་ཚོའི་དངུལ་ཁང་ཡིན་ནའི་རེད། ད་ཚོང་ལས་སྡེ་ཚན་ག་རེ་ཡིན་ནའི་དེ་ཚོ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་གི་ད་ཁོང་ཚོའི་འདི་ཞུ་ར། ད་ཁོང་ཚོའི་སྐུ་མགྲོན་ལ་ནས་ཁ་སི་ཊོ་མར་ལ་ར་ཨིན་ཇི་ནང་འོ་དེ་འདྲའི་མཉམ་པོ་འབྲེལ་བ་ཞུ་དུས་ཁོང་ཚོ་དང་དཔེ་དེ་འབྲེལ་བ་ག་ལོ་ར་ཅིག་ཁོང་ཚོའི་བར་དཔེ་དེ་བར་ཐག་ཏག་ཏག་ཉར་དགོས་ཡ་ག་དེ་ཁེ་ལས་སྒྲིག་གཞི་གཞུང་དུ་འགྲོ་དགོས་ཡ། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཁྱོད་རང་ཕར་ཕྱོགས་ངོས་ཅིག་ནས་རྔན་པ་ཅིག་ལེན་པ་ཆ་བཞག་ནས་ལས་ཁྱོད་ཌོ་ལར་ 50 ཡིན་ན་ 100 ཡིན་ན་དེ་ལས་ལྷག་རྔན་པ་ལེན་ཆོག་མ་རེད་ལབ་ཡ། ད་ཡང་མིན་ན་ཁྱོད་རང་མཉམ་དུ་ཁ་ལག་ཟ་ནས་ལས་ཁ་ལག་ཌོ་ལར་ 50 ལྷག་འདི་ཡན་ཡན་མ་གཏོགས་རྒྱག་ཆོག་མ་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ཁྱོད་རང་ཡང་ཚོགས་པ་གཞན་པ་ཅིག་གིས་ཁྱོད་རང་གི་ལས་དོན་བྱེད་སའི་གི་ད་ཚོགས་སྡེ་འདིའི་མིང་ཐོག་ནས་ཁྱོད་རང་གདན་འདྲེན་ཞུས་པ་ཆ་བཞག་ན་ཁྱོད་རང་དཔེ་མགྲོན་ཁང་གོང་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་དང་དེ་འདྲའི་རྩ་བ་ཉིད་ནས་བསྡད་ཆོག་མ་རེད་ལབ་ཡ་སོགས་པ་དང་། ཁྱོད་རང་ཁོང་ཚོས་ཡང་རྔན་པ་འདྲ་བོ་སྤྲད་དེ་འདྲ་བྱས་ན་ཡང་ཌོ་ལར་ 50 དང་ 100 འདྲ་བོ་ཁོང་ཚོ་ད་གཏན་འབེབས་གང་བྱུང་མ་བྱུང་བ་དེ་ལས་ལྷག་གི་རྔན་པ་ལེན་ཆོག་མེད་ལ་སོགས་པའི་ད་དེ་འདྲའི་དངོས་གནས་སྒྲིག་གཞི་དམ་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་རེད། དེ་བྱས། ཨ་ནི་གསུམ་པ་དེ་ཆ་བཞག་ན་ད་ཚོགས་པ་ག་རེ་ཡིན་ན་ཚོགས་པ་དེའི་ཁོ་སྒྲིག་གཞི་དེ་ག་རེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ལབ་ན་རྦད་དེ་ཚོགས་པ་དེ་ཚགས་ཚུད་པོ་ཡོང་ཡ་ཆེད་དུ་ཁོ་ཉིན་རེའི་ལས་དོན་སྤེལ་ཕྱོགས་དང་ ད་སྤྱིར་བཏང་ཕྱོགས་ཡོངས་ནས་ཁོ་ལས་དོན་ག་རེ་སྤེལ་ནས་ཚོགས་པའི་དམིགས་ཡུལ་དང་མཐུན་པའི་ལས་དོན་སྤེལ་ཡ་ལ་ཚགས་ཚུད་པོ་ཡོང་ཡ་ཆེད་དུ་ད་དེ་སྒྲིག་གཞི་དེ་དངོས་གནས་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཞིག་ཆགས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་བཞི་པ་དེ་ག་རེ་ལབ་ན་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ད་ཚོགས་པ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ལས་ཁོ་ལ་ཡ། ཚོགས་པ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་མཁན་ཟེར་ནས་མི་འདུག་ད་ཚོགས་པ་དང་གནད་འགག་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཆགས་པའི་གི་ད་གང་ཟག་ཡིན་ནའི་རེད། ཡང་མིན་ན་ཚོགས་སྡེ་གཞན་པ་ཡིན་ནའི་དེ་གའི་ལས་ཀྱི་ག་རེ་ད་ཡིད་ཆེས་འདྲ་བོ་མུ་མཐུད་ནས་ཉར་ཐུབ་ཡ་དང་། ཨ་ནི་ཚོགས་པ་དེ་གའི་ཚང་མ་ད་ཡུན་གནས་རྒྱུན་རིང་པོ་གནས་ཐུབ་ཡ་ཆེད་དུ་འོ་དེ་རེད། ད་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཨ་རིའི་ག་ཅིག་ད་ཚོང་ལས་ཡོད་པའི་དུས་སུ་ཁེ་ཉེན་དེ་འདྲའི་ཚོམ་དེ་འདྲའི་ད་ profit company ལབ་ན་ company འདྲ་བོ་ལ་ཆ་བཞག་ན་ཁོ་དེ་འདྲའི་ཚོང་ཁང་དེ་འདྲའི་ཞུགས་བྱེད་དགོས་པ་ཆ་བཞག་ན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཁོ་ཚོ་དེ་ལ་མ་རྩ་རྒྱག་མཁན་དེ་གའི་གི་ཡིད་ཆེས་དེ་འདྲའི་སླེབས་ཐུབ་པ་ཅིག་དགོས་རེད། ད་དེ་མ་ཡིན་པའི་ཡང་ཁེ་ལས་མིན་པའི་དེ་འདྲའི་ཡང་ཚོགས་པ་ཅིག་ཡིན་ན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཁོ་ཚོའི་ག་ལབ་དགོས་རེད། ནང་ལོགས་དེ་ཚགས་ཚུད་པོ་ཅིག་མེད་ན་ཡང་ཁོ་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ནས་དུས་རྒྱུན་དུ་ནས་ཁོ་ཚོའི་ཚོགས་པ་ལ་ཅིག་རོགས་དངུལ་སྤྲད་མཁན་ཡིན་ནའི་རེད། ཞལ་འདེབས་སྤྲད་མཁན་ཡིན་ནའི་དེ་གའི་གི་དུས་རྒྱུན་མཐུད་བྱས་རོགས་པ་རག་ཐུབ་མེད་ད། མ་འོངས་པ་ཁོ་ཚོའི་ཡིད་ཆེས་དེ་ལྷག་མ་ལྷག་དེ་ཐུག་ས་ད་དེ་འདུག་སེ་གནད་འགག་ཚ་བོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨོ་དེ་ད་འདི་ག་རེ་ལབ་ན་ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་གི་ང་ཚོ་ཚང་མ་ད་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་ཆོག་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་ཆོག་དེ་དང་ང་ཚོ་ད་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ལ་མི་སུ་ཡིན་ན་ད་ང་ཚོ་ཚང་མ་ག་རེ་ཁྲལ་རྒྱག་དགོས་རེད་བ། ཨ་ནི་ཨ་རི་གཞུང་གིས་ང་ཚོ་གི་ཚུར་འགྲོ་སོང་ཚུར་ལ་ཁེ་བཟང་ག་ཚོད་རག་གི་ཡོད་མེད། ཕར་ལ་ག་ཚོད་འགྲོ་གི་ང་ཚོ་མི་ཚང་མ་ལ་ག་རེ་ཡོང་སྒོ་དང་འགྲོ་སྒོ་ཚང་མ་ཨ་རི་གཞུང་གིས་ལྟ་གི་ཡོད་རེད། དེ་མཉམ་པོ་ལ་ང་ཚོ་ཁྲལ་རྒྱག་དགོས་རེད། དེ་ག་ནང་བཞིན་གི་གཅིག་པ་ཅང་གི་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཚང་མ་གི་ཁྲལ་རྒྱག་དགོས་རེད་ད། ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཚང་མ་གི་ཁྲལ་རྒྱག་བྱེད་མཁན་ད་གིན་སྔོན་ལ་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ལ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་ཁྱད་ཆོས་གཅིག་ག་རེ་ཡོད་ལབ་ན་ད་གིན་གོང་ནས་བཤད་ཡ་དེ་དང་ཨ་ནི་ད་ལྟ་དྲ་འདང་གི་བཤད་ཡ་དེ་ནང་ལོགས་ནས་ང་ཚོ་གི་ཁྲིམས་ཨ་རི་གཞུང་གི་སྒྲོམ་གཞི་དང་ལྟ་བྱེད་དེ་དང་ད་ག་ལབ་དགོས་རེད། འགལ་སོང་བ་ཡིན་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་པོ་ཅིག་བཟོ་གི་རེད་ལབ་ཡ་དེ་ནང་ཁ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ག་རེ་ཆགས་ཀྱི་ལབ་ན་ད་ལྟ་ཁྲལ་རྒྱག་ཡ་དེ་ད་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་ར། ནི་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་གི་ཁྲལ་དེ་མིང་ལ་ག་རེ་ལབ་ཀྱི་ན་ 1099 ཟེར་ཕོམ་དེ། 1099 ངས་འདི་ན་དཔེ་གཉིས་ལྟད་མོ་དཔེ་གཉིས་བསྟན་འདུག Foundation Center Online དེ་ག་རེ་ལབ་ན། ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དང་ཐེབས་རྩ་ཚོགས་པ་ག་རེ་རིགས་དགོས་ན་འདི་ན་རག་གི་རེད། ད་ཁྱོད་རང་ལ་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་གི་མིང་ཚང་མ་འདི་ན་བརྒྱབ་ན་ཚང་མ་འདི་ན་རག་གི་ཡོད་རེད། མཉམ་པོ་ལ་ང་ཚོ་གི་ག་ལབ་དགོས་རེད། ད་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ལ་ག་རེ་མང་པོ་ཡོད། ཐེབས་རྩ་ཧང་སང་མང་པོ་ཡོད་རེད་ད། ཐེབས་རྩ་ཚང་མ་གི་མིང་འདི་ལ་ཡོད་རེད། འདི་ནང་ལོགས་ནས་དཔེར་ན་ག་རེ་བྱེད་དགོས་ན། ཁྱོད་རང་གི་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་བཙུགས་སྙིང་བྲོ་གི་ཡོད་རེད་ད། ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་བཙུགས་སྙིང་བྲོ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ཁྱོད་རང་གི་མང་ཆེ་ག་རེ་སྒང་ལ་བཙུགས་ཡོད། དཔེར་ན་སློབ་གྲྭ་སྒང་ལ། སློབ་གྲྭ་ཅིག་རྒྱག་སྙིང་བྲོ་གི་ཡོད་རེད་ད། སློབ་གྲྭ་དེ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་པ་ཅིག་ནས་རྒྱག་སྙིང་བྲོ་གི་ཡོད་རེད། ད་ཁྱེད་འདི་ Foundation Center ལ་འགྲོ་བྱས་འཚོལ་ཡ་རེད་ད། ག་རེ་འཚོལ་དགོས་ལབ་ན། ད་ང་གི་སློབ་གྲྭ་ཅིག་རྒྱག་སྙིང་བྲོ་གི་འདུག་ངའི་ས་ཆ་འདི་ནས་རྒྱག་སྙིང་བྲོ་གི་འདུག་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ན། ད་ང་ཚོ་གི་ Foundation འདི་ང་ག་ལབ་དགོས་རེད་ད། Foundation ལབ་ཡ་ལ་བོད་སྐད་ག་རེ་ལབ་སོང་ད། ཐེབས་རྩ་ལབ་དགོས་རེད་པ། ཐེབས་རྩ། ཐེབས་རྩ་ག་རེ་གི་དེ་གི་རིགས་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ལབ། ད་ན་ད་འདི་ནང་ནས་རག་གི་ཡོད་རེད། Foundation Center དེ་ནང་སོང་བ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་གཉིས་པ་དེ་ Charity Navigator ལབ་ཡ་ཅིག་རེད། Charity Navigator ལབ་ཡ་དེ་པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་དེ་ཚོ་གིས་ལྟ་གི་ཡོད་རེད་ད། པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་དེ་ཚོ་མང་ཤོས་འདི་ངོ་ཤེས་ཡོད་རེད། Charity Navigator ལབ་ཡ་དེ། Charity Navigator ལབ་ཡ་དེ་པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་དེ་ཚོ་མང་ཆེ་གིས་ག་རེ་བཏང་། ངས་པེ་ཤག་འདི་ལ་སྤྲད་དགོས་འདུག་དེ་འདི་ཚོགས་པ་འདི་ཡག་པོ་འདུག་མི་འདུག་ལབ་ཡ་འདི་ལ་ལྟ་གི་ཡོད་རེད། ལམ་སང་འདི་ཚོགས་པ་འདི་ནང་ལ་སོང་བ་ཡིན་ན་ད་ག་རེ་རག་གི་ཡོད་ན་ན། དཔེར་ན་ང་ཚོ་འདི་ངས་འདི་ན་ཅིག་དཔེ་ཅིག་བཞག་འདུག་དཔེ་དེ་ག་རེ་ལབ་ན་ང་ཚོ་ Tibet Fund ཡོད། བོད་མི་གི་ཐེབས་རྩ། བོད་མིའི་ཐེབས་རྩ་གིས་ཁོ་རང་ཚོ་གི་ 2018 ཀྱི་ཁྲིམས་ཨ་རི་གཞུང་ལ་ཁྲལ་རྒྱག་བཞག་རྒྱུ་གི་གལ་རེད། དེ་གི་ཁོང་ཚོ་གི་ཁྲལ་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད། ངས་འདི་སྒང་ལ་ཆེད་དེ་ལིང་ཀ་དེ་སྒང་ལ་ཅིག་ལེམ་ཅིག་འགྲོ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་རྡོག་རྡོག་ག་རེ་མཐོང་གི་རེད་ལབ་ན། ངའི་ག་ཅིག་ screen ཅིག་ share བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ད། ད་རྡོག་རྡོག་ཁྱོད་ཚོ་ག་རེ་མཐོང་གི་ལབ་འདི་མཐོང་གི་རེད་དེ། Charity Navigator། Charity Navigator ལབ་དེ་གཙོ་བོ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ན། པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་ཅིག་གིས་སྤྲད་དགོས་བསམ་གྱི་ཡོད་རེད། ད་ཚོགས་པ་ཅིག་འདི་ནང་འཚོལ་གི་རེད་ད། འདི་ནང་འཚོལ་ཅིག་འདི་ནང་ནས་མེད་པ་ཡིན་ན། མིས་པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་དཔེ་དཀོན་པོ་རེད་ད། འདི་ནང་ལ་ད་ Tibet Fund ལབ་ཡ་ཅིག་འདུག་ཨ། འདི་ནང་ལོགས་ན་ག་རེ་ལམ་སང་ཧ་གོ་ལབ་ན། པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་དེ་འདི་ལ་ལྟ་དུས་ཙམ་པ་ལ་འདི་ནང་ག་རེ་ཧ་གོ་ལབ་ན། ད་དེ་ཚོགས་པ་དེ་གི་ད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་ག་འདྲས་འདུག་ལྟ་གི་ཡོད་རེད་ད་འདི། འདི་ལྟ་དུས་ཙམ་པ་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་གི་པེ་ཤག་ག་ཚད་རག་གི་འདུག་ལོ་1་ལ། ཁོ་གི་འགྲོ་སོང་གཙོ་བོ་ག་པར་བཏང་གི་འདུག་ད་དཔེར་ན་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ད་ནང་2018་ལོ་ལ་ང་ཚོ་ Tibet Fund ལ་མི་གཞན་དག་གི་བརྙན་པར་དང་མི་གཞན་དག་གི་ཞལ་འདེབས་ཕུལ་ཡ་ཌོ་ལར་ས་ཡ་1་ཕུལ་འདུག་ཨ། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཨ་རིའི་གཞུང་ངོས་ནས་པེ་ཤག་ག་ཚད་ལ་ས་ཡ་8་རག་འདུག་ཨ། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཁྱོན་བསྡོམས་ཀྱི་ས་ཡ་ག་ཚད་འདུག་ལབ། ས་ཡ་གཅིག་དང་ལྔ་པ་འདུག 2018་ལོ་ལ་ཁོང་ཚོ་གི་ཚུར་ཡོང་ནི་པེ་ཤག་ཡོང་ཡ་དེ་ས་ཡ་གཅིག་དང་ལྔ་པ་ཡོང་འདུག་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཕར་འགྲོ་སོང་ཡང་ག་ཚད་བཏང་འདུག་ས་ཡ་གཅིག་དང་ལྔ་པ་དང་ཁྲི་དྲུག་བཏང་འདུག་ཨ་ནི་དེའི་ནང་ལོགས་ནས་ད་ཁོང་ཚོ་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས། ད་པེ་ཤག་དེ་ཁོང་ཚོ་འདི་ལ་པེ་ཤག་ག་པར་རིགས་ག་པར་ག་པར་བཏང་ཡོད་མེད་དེ་ཚང་མ་འདི་སྒང་ནས་འཚོལ་ཡ་ཡོད་རེད་ད། ད་དེ་རྗེས་ནས་ཁོང་ཚོ་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་དེ་ཚོ་གི་གླ་ཆ། དཔེར་ན་བློ་བཟང་སྙན་གྲགས་ཡིན་ན་ཁོང་ཚོ་འགན་འཛིན་རེད་འདུག་ལོ་1་ལ་སྟོང་ཕྲག་112་འདྲ་བོ་ཅིག་རག་འདུག་ཨ་ནི་རིན་ཆེན་ཐར་ལོ་ཡིན་ན་ཁོང་ཚོའི་འགན་འཛིན་ད། དམིགས་བསལ་གྱི་འགན་འཛིན་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད་བ། ད་ Emeritus ལབ་ན་རྒྱུན་དུ་མི་ཚེ་གང་ཚང་ལ་ཁོ་རང་འགན་འཛིན་གྱི་མིང་དེ་ཡོད་རྒྱུ་ཡིན་ན་ཐོབ། ཁོ་རང་ལ་ཐག་གཅོད་བྱེད་ཀྱི་ནུས་པ་དེ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཁོ་ལ་ལོ་1་ལ་སྒོར་མོ་ཁྲི་4་དང་དེ་ཚོ་རག་གི་འདུག་འདི་ཚང་མ་གཙོ་བོ་ག་རེ་སྐོར་ལ་གཞི་བཞག་ཡོད་ལབ་ན། ང་ཚོ་གི་པེ་ཤག་སྤྲད་མཁན་འདི་ཚོ་གི་ང་ཚོ་ད་ NGO ལབ་དགོས་རེད་ད། ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཅིག་ལ་ད་འདི་ཚང་མ་ལ་འདི་མཐོང་གི་ཡོད་རེད། འདི་ཅིག་ལྟ་བྱས་ནས་འདི་སྒང་ལ་གཞི་བཞག་བྱས་ནས་ཁོང་ཚོ་གི་ད་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་ལ་པེ་ཤག་སྤྲད་ན་ཡག་པོ་འདུག་མི་འདུག་ཁོང་ཚོ་པེ་ཤག་བེད་སྤྱོད་ཡག་པོ་བཏང་གི་འདུག་བཏང་གི་མི་འདུག་ཨ་ནི་ Charity Navigator ལབ་ཡ་དེ་གི་ཕྱི་ནས་ག་ཅིག་ལབ་ན་ཁོ་ལ་སྐར་མ་དྲུག་ཡོད། བརྒྱ་ཆ་6་ཡོད་ད། ཁོ་བརྒྱ་ཆ་4་འདུག་ཁོ་བརྒྱ་ཆ་3་འདུག་ལབ་ཡ་དེ། ཁྱོད་ག་ཅིག་སོང་། ཨ་ནི་གཉིས་པ་དེ། དེ་ next། གཉིས་པ་དེ་ག་ལ་ད་ངས་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་སྐོར་ལ་ཅིག་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་སྐོར་ལ་ཁ་ཤས་བཤད་ཚར་ར། ད་ད་ལྟ་ཁོ་གི་ཁྲིམས་དང་སྒྲིག་འཛུགས་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཡོད་མ་བྱས་ར། ཨ་རི་གི་འདི་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་རེད། ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་དེ་ཚོ་གིས་ཨ་རིའི་གཞུང་ལ་ཟླ་བ་3་ནང་ལོགས་ལ། ཟླ་བ་3་རེ་རེ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་རིའི་གཞུང་ལ་སྙན་ཐོ་ཅིག་བཏང་དགོས་ར། ཨ་རི་ད་འདི་མང་ཆེ་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་ནང་ལོགས་ལ་ཀམ་པ་ནི་ཆེན་པོ་ལ་དབྱེ་བ་ཕྱེས་སོང་ན་གཉིས་ཡོད་རེད། ད་གཅིག་དེ་ག་ལབ་ན་སོ་སོ་སྒེར་བདག་བྱས་བསྡད་ཡ། གཅིག་དེ་ག་ལབ་ན་ང་ཚོ་མ་རྐང་ཁྲོམ་ར་ནང་ལོགས་ལ་ཚོང་རྒྱག་གི་འདུག་རྒྱུ་ཀམ་པ་ནི། མ་རྐང་ཁྲོམ་ར་ནང་གི་ཚོང་རྒྱག་གི་འདུག་རྒྱུ་ཀམ་པ་ནི་གཅིག་ཡིན་ན་ཟླ་བ་གསུམ་གསུམ་ནང་ལོགས་ནས་ཨ་རི་གི་ད་ US Security and Exchange Commission ལབ་དེ་ལ་ཟླ་བ་གསུམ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 ་ནང་ནས་ཁོང་ཚོ་གི་འགྲོ་སོང་ག་རེ་འགྲོ་གི་འདུག་ཡོང་སྒོ་ག་ཚོད་ཡོང་གི་འདུག་ཚང་མ་ཕར་ ཁོང་ཚོ་གི་ངོས་ནས་ཡ་གཞུང་ཡ་སྤྲད་དགོས་ཡོད་ད། གཞུང་ཡ་སྤྲད་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ངས་ལྟ་ན་ཨེ་ཆོ་ནམ་རྒྱུན་ཚང་མ་ང་ཚོ་ཚང་མ་ Apple གི་ཧ་གོ་ར་ད། Apple ཀམ་པ་ནི་དེ་གི་དཔེ་བསྟན་པ་ཡིན་ན་ད་ Apple ཀམ་པ་ནི་གི་2020་ཐམ་པ་2019་དེ་20་ཡིན་པ་རུ་གི་ད་ཁོང་ཚོ་ཁེ་བཟང་ག་ཚོད་རག་ཤག་གྱོང་ག་ཚོད་རག་ཤག་དེ་ག་གི་ financial statement དེ་ངས་འདི་ལ་སྟོན་བཞག་ཡོད། ངས་དེ་འདི་གོང་ལ་ལིངྐ་གོང་ལ་ཡོད་ན་ངས་ཁྱོད་ཚོ་ལ་འདི་ལ་ཅིག་སྟོན་ན་འདི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆགས་ཡོད། སྤྱིར་བཏང་ཁོ་རང་ཚོ་གི་འདི་ག་རེ་བྱས་ནས་ཁག་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་ལོ་ནར་ད། འདི་ག་རེ་བྱས་ཆགས་ན་ང་ཚོ་ཚོང་རྒྱག་མཁན་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ང་ཚོ་གི་མ་རྐང་ཁྲོམ་ར་ནང་ལོགས་ལ་ Apple གི་ཀམ་པ་ནི་གཅིག་གི་ ཁོ་རང་གི་མ་རྐང་བཙུགས་སྙིང་བྲོ་གི་ཡོད་ན་མ་རྐང་ནང་ལོགས་ལ་ཉོ་སྙིང་བྲོ་གི་ཡོད་ན་དང་པོ་ང་ཚོ་ག་པར་ལྟ་དགོས་ལབ་ན་ད་འདི་ལ་ལྟ་དགོས་རེད། ད་ཁོང་ཚོ་གི་ ཁོང་ཚོ་གི་འདི་ལ་ཡིན་ན་ balance sheet ལབ་རེད་ད། ད་ Apple གི་ཀམ་པ་ནི་གི་ད་པེ་ཤག་ག་རེ་ག་རེ་ག་ཚད་བཟོ་གི་འདུག་འདི་ཚང་མ་ཨ་རི་ཤི་ཁོང་ཚོ་གི་ད་ཁོང་ཚོ་གི་ net income 2019་གི་ཚེས་པ་30་ཐམ་པ་ལ་ཁོང་ཚོ་པེ་ཤག་འདི་འགྲོ་སོང་ཤག་པེ་ཤག་ཚང་མ་བི་ལི་ཡན་ནང་རེད། མི་ལི་ཡན་ནང་རེད་ད། འདི་ལ་མི་ལི་ཡན་པེ་ཤག་མི་ལི་ཡན་ནང་ནས་ཡིན་ད་དོ། ཨ་ནི་དཔེར་ན་2020་ཐམ་པ་གི་སྤྱི་ཟླ་3་པ་གི་ཚེས་པ་28་ལ་དང་ལོ་སྔོན་མ་བསྡུར་བ་ཡིན་ན་ Apple གི་ཌོ་ལར་ས་ཡ་20་ཐམ་པ་གི་ཉུང་རུ་འགྲོ་འདུག་ཡོང་ཁམས་དེ། དེ་འདི་ལ་ལྟ་གི་ནི་ག་རེ་ཧ་གོ་ལབ་ན་ཁེ་ཡོད་ཚོགས་པ་དེ་ཚོ་ལའང་མི་དེ་ཚོ་གི་ཕར་དེ་ཚོ་གི་ཤེར་དང་སི་ཊོག་དེ་ཚོ་ཉོ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་འདི་ལ་གཞི་བཞག་བྱས་ནི་ད་འདི་ཉོ་ན་ཁོ་རང་ཚོང་རྒྱུག་ས་རེད་རྒྱུག་ས་མ་རེད། རྒྱུན་རིང་པོ་ལ་འདི་གི་མུ་མཐུད་དུ་ཚོང་འགྲོ་གི་འདུག་འགྲོ་གི་མི་འདུག་ད་ཚང་མ་ད་2019་དང་20་བསྡུར་བ་ཡིན་ན་བེད་ཁོ་རང་2020་ལ་ཁྱོན་ཡོངས་ཀྱི་ཡོང་སྒོ་བེད་ཉུང་རུ་འགྲོ་འདུག་མི་ལི་ཡན་20་རེ་ཉུང་རུ་འགྲོ་འདུག་ད་ཅི་ན་ད་ན་ཚ་འདི་གི་སྟབས་ཡིན་གྱི་ར་ཁོང་ཚོ་གི། གོ་གི་མི་འདུག་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ན་འདི་མོ་ཟླ་བ་3་རེ་3་རེ་གི་ཀམ་པ་ནི་ཡིན་ན་རོ་ཅོ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་གི་ཁྲིམས་ད་གཞུང་ནས་ཡ་གཞུང་ཡ་འདི་རོ་རྒྱུན་དུ་ཁོང་ཚོ་གི་ཐོ་དེ་རྒྱག་བསྡད་དགོས་རེད་ད། སྙན་ཐོ་དེ་རྒྱག་བྱས་ནས་མི་ཚང་མ་མཐོང་ཡ་ཡོད་རེད་ཡ་ཧྥི་ཅི་ལ། ང་ཚོ་མི་དཀྱུས་མ་ཚང་མ་གི་ད་ཀམ་པ་ནི་གཅིག་གི་སྒོར་མོ་ག་ཚད་བཟོ་གི་འདུག་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་གཅིག་གིས་ཁོ་རང་ཚོ་ལ་ཕར་ཚུར་པེ་ཤ་ག་ཚད་ཡོང་གི་འདུག་ཕར་འགྲོ་སོང་ག་ཚད་བཏང་གི་འདུག་མི་དེ་ཚོ་འགན་འཛིན་གཙོ་བོ་ཚོ་གླ་ཆ་ག་རེ་བཞག་གི་འདུག་ཚང་མ་ཧ་གོ་གི་ཡོད་རེད་ད། ཨོ་གཙོ་བོ་དེ་འདྲ་བོ་ཅི་རེད་ཤག་ཨ་ནི་དེ་རྗེས་ལ་ད་དྲ་འདམ་གི་ག་རེ་ཞིག་ལ་ང་ཚོ་གི་ད་བོད་པ་དང་འབྲེལ་བའི་རྒྱ་གར་ནང་དེ་ཚོ་ནང་ལོགས་ནས་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་ཚོ་གི་ ལས་ཀ་བྱེད་སྟངས་དེ་སྐོར་ལ་དེ་ཞིག་ ཡོད་མ་རེད། ཤུགས་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ཡོད་རྒྱུ་གི་ང་ཚོ་ཁེ་ལས་དང་ཁེ་མེད་ཚོགས་པ་དེ་ཚོས་ཁོ་ཚོས་ཅིག་ནང་ལོགས་གི་མི་ཚང་མ་ལོག་གི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ཡ་ཐོག་ལ་ཡ་ག་འདྲས་ག་འདྲས་གི་ཁ་ལོ་ད་གཞུང་གི་སྡིངས་ཆ་ག་འདྲས་ག་འདྲས་ཐོག་བརྒྱུད་བྱས། ཨེ་ན་སོ་སོའི་གནས་ཚུལ་ཤེས་རྟོགས་བྱུང་ཡ་ལ་བརྒྱུད་ལམ་ག་འདྲས་ག་འདྲས་ཡོད་མེད་དེ་གསལ་པོ་ངོ་སྤྲོད་བྱས་སོང་། ད་དེ་རྗེས་ལ་ངས་ཡང་མར་བྱིངས་ལ་ཡ་བབས་བྱས་ང་ཚོ་བོད་པའི་གནས་སྟངས་འདྲ་བོ་ཅིག་བོད་པའི་གི་ཅིག་ད་ཚོགས་སྡེ་དེ་འདྲའི་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་ཁོ་ཚོའི་གི་ཅིག་ད་ཁ་ལོ་རེ་ད་ཁོ་ཚོའི་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་འགྲོ་ལུགས་རང་སྒང་ལ་སྐད་ཆ་འདྲ་བཤད་པ་བྱས་ཙང་། ད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་བོད་པའི་ཅིག་ད་སྐོར་བཤད་ན། ད་ཕལ་ཆེར་ད་ལྟ་ང་ཚོ་བོད་པའི་ད་ལྟའི་གནས་སྟངས་དང་མང་པོ་ཅིག་གཞི་ལ་བཞག་དུས་ཙམ་པ། ད་ཧ་ལམ་ཁེ་ལས་ཚོགས་པ་དེ་ད་དེ་ག་ང་ཚོས་བཤད་ན་ཕལ་ཆེར་ ཞེ་དྲག་ཅིག་ཞེ་པོ་ཉུང་ཤས་རེད་ལ། གཉིས་ནས་ད་ང་ཚོ་ད་ལྟའི་གནས་སྟངས་ཆ་ནས་ཁེ་ལས་སྐོར་དེ་གི་དེ་ཞེ་པོ་ཞེ་པོ་བོད་པའི་གནས་སྟངས་སྦྱར་ན་ཞེ་པོ་ཞེ་པོ་རྦད་དེ་ཁྱབ་ཆུང་ཆུང་བྱས་ཨ་ནི་འབྲེལ་བ་ཞེ་དྲག་མེད་ཡོད་ཤག་དེ་ཡིན་དུས་ད་ད་ལྟའི་སྐབས་སུ་བབས་པའི་བཤད་ཡ་དེ་ག་རེ་ལབ་ན། ངས་ད་བོད་པའི་གི་ཅིག་ཚོགས་སྡེ་ཨ་ནི་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ཡིན་ན་ད་གིན་ཀིརྟིས་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་དེ་ད་ཨ་རིའི་གི་ཅིག་ ཁྲིམས་དང་ལུགས་གཞིར་བཟུང་འགྲོ་དགོས་དུས་ཙམ་པ། ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ཡོད་རྒྱུ་གི་ཨ་ནི་ཁེ་ལས་དང་ཁེ་ལས་མིན་པའི་ཚོགས་པ་ག་རེ་ཡིན་རྒྱུ། ཁོང་ཚོ་གཞན་པ་ལ་ལམ་ལུགས་ག་རེ་སྒྲིག་གཞི་ག་རེ་འཁྱེར་བ་ནང་བཞིན། ང་ཚོ་བོད་པ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་ད་གིན་ Tibet Fund ཡིན་ནའི་རེད། ཁོ་རྒྱལ་སྤྱིའི་བོད་ཀྱི་ལས་འགུལ་ཁང་ International Campaign for Tibet ལབ་ར་ ICT ད་ཁོང་ཚོ་ཡིན་ནའི་རེད། འདི་འདྲ་འདི་དང་འདྲ་བའི་ཚོགས་པ་དེ་གའི་ཚང་མ་ཨ་རིའི་སྒྲིག་གཞི་གཞིར་བཟུང་འགྲོ་དགོས་དུས། ཁོང་ཚོའི་སྐོར་ལ་ཡང་གནས་ཚུལ་དེ་གའི་ང་ཚོ་གལ་སྲིད་ཡང་ཤེས་རྟོགས་བྱེད་འདོད་ཡོད་ན། ད་གིན་ཀིརྟིས་ལབ་རྒྱུ་གི་ལམ་ཁ་བརྒྱུད་ལམ་ད་ག་རང་ཕྱིན་ན་ང་ཚོ་གནས་ཚུལ་དེ་གའི་ད་ང་ཚོ་ཤེས་རྟོགས་བྱུང་ཐུབ་རེད། ད་སྐབས་སུ་བབས་པའི་ད་ཨ་རི་དང་ད་ནུབ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་དེ་གའི་ཕར་ཕུད་པའི་བོད་པའི་གི་ད་ཚོགས་སྡེ་ཁག་དེ་གའི་གནས་ཡུལ་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ་དེ་ཨ་ནི་རྒྱ་གར་ལུང་པ་སོང་ཙང་། ད་ངས་ད་རིང་ད་ལྟ་དེ་བཤད་ཡ་དེ་སྐབས་སུ་བབས་པའི་ཡང་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་ རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ཆགས་པའི་ང་ཚོ་བོད་པའི་ཚོགས་སྡེ་དེ་ཚོའི་གི་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོའི་གི་ག་ལོར་ད་སྟངས་འཛིན་གྱི་སྒྲིག་གཞི་དང་སྐོར་ལ་ཡང་ངས་རོབ་ཙམ་ཞུ་ཐུབ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་དེ་ཡིན་ན་དང་པོ་དེ་ལ་ངས་ཅིག་ལམ་ལུགས་དེ་གི་ཅིག་ཁོ་གནད་འགག་ལ་ནས་མི་འདུག་གཙོ་དོན་དེ་གི་དེ་ག་རེ་ག་རེ་ཞུས་ན། དང་པོ་དོན་ཚན་སྒང་ལ་ཁ་ཤས་ཡོད་རྒྱུ་དེ་ན། དང་པོ་དེ་ག་ལ་ན་བོད་པའི་ང་ཚོའི་ངོས་ནས་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ཡིན་པ་ཆ་བཞག་ན། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཁེ་མེད་ཀྱི་ཚོགས་པ་དེ་གི་ཚོགས་སྡེ་དེ་གི་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་ག་རེ་ན་ན་རྦད་དེ་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་གནད་འགག་ཆེ་ཤོས་སྐོར་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ནས་རོགས་དངུལ་རང་ལ་ཡར་དུ་བརྟེན་བསྡད་མཁན་གྱི་ཚོགས་པ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ད། ད་དཔེ་བྱས་ན་ཨ་རིའི་ནང་ལོགས་ཡིན་ན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཡང་ཕྱི་རྒྱལ་རོགས་དངུལ་ཡིན་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། ཕལ་ཆེར་ཨ་རིའི་གཞུང་ནས་དེ་འདྲའི་མང་པོ་རག་གི་ཡོད་རེད་ལ། ཨ་ནི་མི་གང་ཟག་སྒེར་པ་ནས་དེ་འདྲའི་དངུལ་མང་པོ་སྤྲད་མཁན་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་ནའི་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ཡོད་རྒྱུ་ང་ཚོ་བོད་པའི་ཚོགས་སྡེ་ཁག་དེ་ག་བཤད་ན་ད་ཆེ་ས་ཡི་གེ་ད་ང་ཚོ་སྤྱིར་བཏང་ད་ལྟ་དེབ་སྐྱེལ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་བཙན་བྱོལ་བོད་གཞུང་ཡིན་ནའི་ལས་ད་ཧ་ལམ་མ་སོང་ནས་དེ་འདྲའི་ དེ་འདྲའི་ཁེ་ལས་མིན་པའི་ཚོགས་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་ངོ་བོ་སྒང་ནས་དེབ་སྐྱེལ་བྱས་ཤག་ར། ད་དེ་མ་ཡིན་པའི་ཡང་ཚོགས་སྡེ་གཞན་པ་བོད་ཕྲུག་ཁྱིམ་སྡེ་དང་། ཨ་ནི་དེ་ནས་མར་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་མར་དགོན་སྡེ་ཁག་ལ་སོགས་པ་དེ་གའི་ཚང་མ་ལོག་ད་དེ་ཁེ་ལས་མིན་པའི་ཚོགས་པའི་ངོ་བོ་འདྲ་བོ་ཅིག་སྒང་ལ་ཁོང་ཚོ་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ར། ཨ་ནི་ད་དེ་ནས་དང་པོ་དེ། གཉིས་པ་དེ་ལ་ཆ་བཞག་ན་ད་ཁོང་ཚོ་ཁྲིམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདྲ་བོ་ཆ་བཞག་ན། རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་དེ་ Foreign Contribution Regulation Act ལབ་མཁན་དེ། ཁོང་ཚོས་ཕྱི་རྒྱལ་ནས་དུ་རོགས་དངུལ་ལེན་གྱི་ཡོད་པ། ལེན་མཁན་གྱི་ཚོགས་པ་ཅིག་ཡིན་ན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་རྒྱ་གར་གཞུང་གིས་ཡང་འདི་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་ཁྲིམས་དོན་གྱི་ཐོག་ནས་ཁོང་ཚོ་ལ་ཡ་དེ་འདྲའི་ག་ལོར་ད་དེབ་སྐྱེལ་ཞུས་པ་དང་སྦྲགས་བྱས། ཨ་ནི་སོ་སོ་དངུལ་ལེན་སའི་གི་ཅིག་རྒྱུ་ནོར་དེ་འདྲ་ཅིག་ད་ bank account འདྲ་བོ་ཟིག་ར། འོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཁོང་ཚོ་ལ་འོ་དེ་བཟོ་དགོས་འདུག་འོ་དེ་བཟོ་དུས་ག་ཚོད་ན་ད་དེ་བརྒྱུད་བྱས་རྒྱ་གར་གཞུང་གིས་ད་མང་པོ་ཅིག་ཕྱི་རྒྱལ་ཁག་ནས་རོགས་དངུལ་ག་འདྲ་ག་འདྲ་ཡོད་མེད་དེ་སྟངས་འཛིན་བྱ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། འདི་ཁྲིམས་ཐོག་ནས་དེ་བྱས། ད་གཉིས་པ་དེ་ལ་ཞུས་ན། ཨ་ནི་ག་ལབ་ཟེར་ན། ད་གིན་ངས་འོག་གི་དོན་ཚན་དེ་གའི་མང་ཆེ་ཤོས་ག་རེ་བརྒྱུད་བྱས། དོན་ཚན་དེ་གའི་ག་རེ་གཞི་ལ་བཞག་ཡོད་ལབ་ན། ད་གིན་དང་པོ་ངས་གོང་ལ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན། སྟངས་འཛིན་གྱི་སྒྲིག་གཞི་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པའི་སྐོར་ལ་ཡ། ཨ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་དང་དགོས་པ་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་མིན་དེ་ལ་བཞག་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ད་ག་རང་ཡང་ཚུར་བེད་སྤྱད་བྱས། ཨ་ནི་ང་ཚོ་བཙན་ག་ལབ་བོད་པའི་སྒྲིག་འཛུགས་དང་དུ་གནས་སྟངས་འདྲ་བོ་ཞུ་གི་ཡོད། ད་དེ་གཉིས་པ་དེ་ལ་ཡ་ཡིན་ན། དབང་ཆ་དང་། ད་དབང་ཆ་དེ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་འགྲོ་སྲིད་རེད། དཔེ་ཆ་བྱས་ན། ཁོ་བོད་པའི་ཚོགས་སྡེ་ཁག་ནང་ལོགས་འགན་འཁྱེར་མཁན་གྱི་འགོ་འཛིན་དེ་ཚོས་ཁོ་ཚོའི་དབང་ཆ་དེ། ག་ལབ་ད། པེ་ཤ་དངུལ་དང་ཁ་ཐུག་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་ཡིན་ནའི་རེད། ཡང་མིན་ན་དངུལ་དང་འབྲེལ་བ་མེད་པའི་ཐོག་ནས། ད་གང་ལྟར་སོ་སོའི་དབང་ཚད་བེད་སྤྱོད་ལོག་པ་བཏང་ཡ་དེ་འདྲའི་ཐོག་ལ་གནས་སྟངས་འདྲ་ཆ་བཞག་ན། སྤྱིར་བཏང་བྱས་ན་རྒྱ་གར་གཞུང་ལ་ཡ། རྒྱ་གར་གཞུང་ནང་ལོགས་དེབ་སྐྱེལ་བྱས་པའི་ཁོ་ཚོ་ཚོགས་སྡེ་ཅིག་གང་ཡིན་ཕྱིན་ཆད་ལ་ཡ། བོད་པ་ཡིན་ནའི་ག་རེ་ཡིན་ནའི་དེ་གའི་ཚང་མ་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་དངུལ་རྩིས་ཀྱི་ཁོ་བརྟག་དཔྱད་ཀྱི་རེད། འདི་ Indian National Audit ཟེར་གི་ར། ད་འདི་བརྒྱུད་དགོས་རེད། དེ་ཡིན་ནའི་ལས་དྲང་པོ་ཞུས་པ་ན་ང་ཚོ་ཚང་མས་ད་ཤེས་གསལ་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད། རྒྱ་གར་ལུང་པ་འདྲ་བོ་ཆ་བཞག་ན་སྤྱིར་བཏང་སོ་སོ་དངུལ་རྩིས་ཀྱི་འགྲོ་སྟངས་དེ་སྤྱིར་བཏང་ཡོད་ནའི་མིང་ཐོག་ལ་ད་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ནའི་ལས་དངོས་གནས་ཚགས་ཚུད་པོ་དང་མི་ཚང་མས་ཞེ་པོ་དམ་པོ་དང་ཡིད་ཆེས་སླེབས་ས་དེ་འདྲ་ཅིག་མ་རེད། རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་སྤྱིར་བཏང་ཆབ་སྲིད་དང་ཁོང་ཚོའི་གཞུང་གི་འགྲོ་སྟངས་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་དངོས་གནས་ཕྱོགས་གང་ཅིའི་ཐད་ནས་གལ་ཆེ་འདུག་ཟེར། ད་འདུག་ཟེར། སོ་སོ་ཡང་ཅིག་ཟེར་མགོ་བདེ་དྲན་འཕྲུལ་འདྲ་བོ་འཁྲབ་དེ་འདྲ་བྱས་ན་ལམ་ཁ་དེ་དངོས་གནས་རྒྱ་གར་དེ་ན་ཏན་ཏན་ག་འདྲ་ཡིན་ནའི་བྱེད་ཡ་ཡོད་རེད་བ། ད་དེ་ནས་བཞི་པ་དེའི་ཐོག་ལ་ཡ། དེའི་ག་ཅིག་སྒྲོམ་གཞི་དེ་སྒང་ལ་ཚགས་ཚུད་ལུགས་ཐོག་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ཚགས་ཚུད་ལུགས་ཐོག་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་བོད་པའི་ཚོགས་སྡེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཕྱོགས་ཡོངས་ནས་བལྟས་ན། ཨ་ནི་འདི་རེད་ཤག་ད་ང་ཚོ་ལ་སྐྱོན་འདྲ་བོ་ཅིག་ག་རེ་འདུག་ལབ་ན། ཁོ་ང་ཚོ་ལ་སྒྲོམ་གཞི་དེ་ཁ་གསལ་གཏིང་གསལ་དུ་གཏན་ལ་ཕབ་རྒྱུ་ཅིག་མེད་རྒྱུ་ཅིག་བྱས། འདི་སྒྲོམ་གཞི་དེ་གཏན་ལ་ཕབ་རྒྱུ་ཁ་གསལ་གཏིང་གསལ་སྒྲོམ་གཞི་ཅིག་མེད་ཚར་ན། ནང་ལོགས་ཀྱི་ལས་ཀ་ལས་དོན་སྤེལ་ཕྱོགས་ཐོག་ལ་ཡང་། ཨ་ནི་ཅིག་འགྲིག་མ་འགྲིག་འདྲ་བོ་དང་རྙོག་དྲ་འདྲ་བོ་ལྷག་དེ་འདྲ་བྱེད་དུས། ཨ་ནི་ཁོ་སྒྲོམ་གཞི་འདི་གཞི་ལ་བཞག་བྱས་མི་གང་ཟག་སྒེར་པ་སོ་སོ་ལ་མཛུབ་གུ་བཙུགས་ག་འགྲོ་ཡ་དེ་འདྲ་དཔེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཆགས་བྱས། ད་ག་འདྲ་དེའི་གི་ལས་དོན་ཚང་མ་ལོག་མི་གང་ཟག་རེ་ཟུང་ཅིག་གི་དབང་ཆ་ཟེར་ནས་མི་འདུག་འགན་ཚང་མ་འཁྱེར་སྡོད་དུས། ཨ་ནི་སྒྲོམ་གཞི་དེ་མེད་ཚོད་དུས་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་འཕྲད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་དེའི་གནས་སྟངས་དེ་འདྲ་ཅིག་འོག་ལ་ཡ། ད་དཀའ་ངལ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ག་རེ་འཕྲད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཞུས་ན། འོག་ལ་ཞུ་རྒྱུ་དོན་ཚན་གསུམ་དེ་རེད། དང་པོ་དེ། དཀའ་ངལ་ད་ག་རང་ད་གིན་སྒང་ལ་ཞུ་རྒྱུ་གི་ད་ཁོ་སྙིང་བསྡུས་འདྲ་བོ་ཞུས་ན། ཁོ་སྒྲོམ་གཞི་གསལ་པོ་ཅིག་མེད་པ་བྱས། སྒྲོམ་གཞི་གསལ་པོ་དེ་མེད་དུས་ཙམ་པ་ད་ག་རེ་བྱེད་བྱེད་འདྲ་བོ་ཞིག་ཁོ་དབང་ཆ་ཡོད་མཁན་མི་ཅིག་ཡིན་ན་དེས་ག་རེ་བྱེད་བྱེད་འདྲ་བོ་ཞིག་ཁོ་དུས་ཚོད་ག་ཚོད་བསྡད་ནའི་ལས་ཁྱེད་ལབ་མཁན་མེད་རྒྱུ། ཨ་ནི་ཁོ་རའི་རང་སྣང་གང་ཤར་ག་བྱས་བྱས། ད་དཔེ་ཆ་བྱས་ན་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ལོ་ར། ད་སོ་སོའི་དབང་ཆ་ཡིན་ནའི་རེད། དཔལ་འབྱོར་ཡིན་ནའི་ཚང་མ་སྒེར་གཅོད་བྱེད་ཡ། ཨ་ནི་དབང་ཆ་སྒེར་གཅོད་བྱེད་ཡ། ཨ་ནི་དཔལ་འབྱོར་སྒེར་བདག་བྱེད་ཡ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲའི་ད་ག་རེ་ཏན་ཏན་དེ་འདྲའི་བྱུང་སྲིད་པ་རེད་ཅེས། ད་གནས་སྟངས་དེ་འདྲའི། ཨ་ནི་ད་འདི་འོག་འདི་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ད་དབང་ཆ་ཡིན་ནའི་རེད། དཔལ་འབྱོར་ཡིན་ནའི་དེ་འདྲའི་བེད་སྤྱོད་བཏང་། གང་ཅི་ལོག་པ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་ལ་སོགས་པ་དེ་བྱས། ཨ་ནི་མཐའ་མ་དེ་ཡིན་ན་རྦད་དེ་བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁྱབ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་འདུག་བསམ་གྱི་འདུག་ད། ད་དེ་འདྲའི་སྒྲོམ་གཞི་གསལ་པོ་ཞིག་དང་། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོག་ནས་ག་ལོ་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཡག་སྒྲིག་གཞི་དངོས་གནས་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་སྤྱི་བཏང་ཁོ་རྒྱ་ཆེ་ས་ནས་སྒྲིག་གཞི་ཅིག་ཡོད་པ་མ་གཏོགས། ཚོགས་པ་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ད་སྟངས་འཛིན། ད་ཚོགས་པ་ཞུས་ན་ནང་གི་ཞུས་ན་ཞེས་པའི་ཆེ་ས་ནས་བཤད་ན་ག་ལོ་བོད་མིའི་སྒྲིག་འཛུགས་འདྲ་བོ་བྱས། འདི་ནས་ད་ཚོགས་པ་གཞན་པ་བོད་ཕྲུག་ཁྱིམ་སྡེ་ལ་མ་སུ་རི་ཡིན་ནའི་རེད། ཨ་ནི་མ་དེ་དགོན་སྡེ་གྲྭ་ཚང་ཁག་ལ་ཡིན་ནའི་འདི་འདྲ་བྱེད་དུས། ད་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་འདི་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཞིག་ད་ཚོགས་པ་འདི་འདྲའི་གོ་ཡིན་ནའི་འདིའི་འགན་འཛིན་འདྲ་བོ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་དུས་ཚོད་རྒྱུན་རིང་པོ་ཞིག་སྡོད་དུས་ཙམ་པ། ད་ཁོང་ཚོ་དེ་གལ་སྲིད་ཁོང་ཚོ་ད་མི་བརྗེ་པོ་རྒྱག་ཡ་ལ་སྒང་ལ་འགན་འཛིན་དེ་ཕར་ཚུར་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་བྱས་ཏེ་དུས་ཚོད་ཏག་ཏག་བཟོས་དེ་འདྲའི་བྱེད་ཡ་ཐོག་ལ། མི་ཚང་མ་སོ་སོ་ལ་ད་ག་ཚོད་ན་གནས་ཚུལ་ཡག་པོ་ཧ་མ་གོ་བ། ད་སོ་སོའི་ངོས་ནས་དྲང་པོ་བཤད་ན་གནས་ཚུལ་འགྲོ་ལུགས་མ་ཤེས་བྱས་ཧ་མ་གོ་བའི་དབང་གིས། ཨ་ནི་སེམས་འཚབ་འདྲ་བོ་དང་དེ་འདྲའི་གནས་ཚུལ་མང་པོ་ཞིག་ལྷག་བྱས། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ད་ཚོགས་སྡེ་ག་རེ་ཡིན་ན་དེ་གི་ཁོ་འགན་འཛིན། དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ད་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་འགན་འཛིན། ཨ་ནི་དགོན་སྡེ་ཁག་དང་དེ་འདྲ་ཡིན་ན་ད་ག་ལོར་དེ་ཕྱག་མཛོད་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲའི། ད་མི་གཅིག་གི་ཁོ་དབང་ཆ་དེ་རྒྱུན་རིང་པོ་ཞེ་པོ་ལོ་50དེ་འདྲའི་ཟིན་བསྡད་ན། ཨ་ནི་ད་མི་མང་པོ་ཅིག་ག་རེ་སྣང་བ་རྣམ་རྟོག་ཟེར་ནས་ག་རེ་ཡོང་ན། ཨ་ད་དེ་ཞེ་པོ་རེད། ད་གཅིག་ནས་ཁ་ཤས་ཞེ་པོ་འཇོན་པོ་ལོག་ནས་རེད། གཉིས་ནས་ག་ལོར་ན་ད་ཁོ་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། ཁོས་དེ་འདྲའི་ག་ལོར་ད་བཟང་སྤྱོད་ནས་རྒྱས་པའི་ཐོག་ནས་དེ་འདྲས་ཅིག་སོ་སོའི་སྒེར་བདག་བྱས་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་ཡོད་པ་ཧ་གོ་བཞིན་དུ། ད་ཡིན་ན་ཡང་ག་རེ་ལབ་ན་སོ་སོས་སོ་སོ་ག་ལོག་ལབ་ན་དངངས་སྐྲག་རེད། ཨ་ད་ཁོ་བརྗེས་ན་ད་རྦད་དེ་ཚར་རེད། ད་ང་ཚོ་ཚོགས་པ་ཡིན་ནའི་རེད། ཁོ་སྒྲིག་འཛུགས་ཡིན་ནའི་རེད། གྲྭ་ཚང་ཡིན་ནའི་ག་རེ་ཡིན་ནའི་དཀའ་ལས་ཞེ་པོ་འཕྲད་རེད། ད་དེ་འདྲས་རེད། དེ་འདྲས་ཚང་མ་དྲང་པོ་བཤད་ན་ཏིག་ཙམ་གནས་ཚུལ་དངོས་གནས་དོན་དག་གསལ་པོ་མགོ་མ་ཚོས་པའི་ཐོག་ནས་དངངས་སྐྲག་ཅིག་སླེབས་ཡ་ཅིག་ར་འོ་འདི་རེད་བ། ད་དངོས་གནས་བྱས་ན་ང་ཚོ་དོན་ཡོད་གནས་ཚུལ་ལ་མ་ལྟ་ག་ཕྱིན་པ་ཆ་བཞག་ན། ད་ཚོགས་པ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་སློབ་གྲྭ་ཅིག་ཡིན་ནའི་རེད། སློབ་གྲྭ་ཅིག་ཡིན་ན་ཁོ་སློབ་གྲྭའི་གི་ཅིག་སྦྱིན་བདག་ག་རེ་ཡོད་ནའི་སྦྱིན་བདག་དེ་གི་སློབ་གྲྭའི་གི་དམིགས་ཡུལ་ག་རེ་དང་མཐུན་པའི་ཐོག་ནས་ལས་ཀ་ལས་དོན་སྤེལ་ཕྱོགས་བྱ་བ་ཡག་པོ་བྱས་ན། ཨ་ནི་དེའི་འགན་འཁུར་དེ་ཧ་ལམ་སུ་བྱས་ནའི་ལས་ཚོགས་པའི་དམིགས་ཡུལ་ཏག་ཏག་མཐུན་པོ་ཅིག་ཕྱིན་ན། ད་སྦྱིན་བདག་ལོ་ཧ་ལམ་དངོས་གནས་ཅིག་རྒྱུ་མཚན་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་ན། སྦྱིན་བདག་དེ་རྦད་དེ་འགན་འཁུར་མི་སྣ་དེ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་དང་སྦྱིན་བདག་མང་པོ་བརླག་འགྲོ་ཡ་དེ་ཡོང་ཧ་ལམ་ཁག་པོ་རེད། ཡོང་མ་སྲིད་ཡ་རེད། ད་དེ་མ་ཡིན་པའི་ད་མ་དགོན་སྡེ་ཁག་ཡིན་ནའི་རེད། ཕྱག་མཛོད་ཅིག་ཅིག་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་བཞག་ན། ཡང་རྦད་དེ་གྲྭ་ཚང་དང་ཡིན་ནའི་རེད། ཁམས་ཚན་ཡིན་ནའི་དེ་ག་ལ་རྦད་དེ་རོགས་དངུལ་བརླག་སྦྱིན་བདག་མང་པོ་བརླག་འགྲོ་ཡ་དེ་ཧ་ཅང་ཁག་པོ་སོང་ཙང་། ག་ཅི་ལབ་ན་དེ་སྦྱིན་བདག་སུ་ཡིན་ནའི་ལས་དང་པོ་སྦྱིན་བདག་ཀུན་སློང་དང་དམིགས་ཡུལ་སྐོར་རོ། དགོན་པ་ཡིན་ནའི་རེད། ཚོགས་པ་ཡིན་ནའི་སློབ་གྲྭ་ཡིན་ནའི་དེ་ག་ཚང་མ་རོགས་པ་བྱེད་དུས་སྐབས་སུ་དམིགས་ཡུལ་དེ་ག་རེ་ཡིན་ན། ད་དེ་ཚོགས་པ་དེ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡ་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་འཁྱེར་དགོས་རེད་མ་གཏོགས། དེ་ཨ་ནི་འགན་འཛིན་དང་རང་གི་ད་དཔེ་ཆ་བཞག་ན་ཕྱག་མཛོད་འདི་གའི་མཉམ་པོ་སྒེར་གྱི་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་རོགས་པ་གལ་ཆེ་བ་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་འདི་གའི་ཚང་མ་དྲང་པོ་བཤད་ན། ད་སྒྲོམ་གཞི་འདི་གསལ་པོ་ཅིག་མེད་དུས་དེ་ད་འདི་རེད། སྐྱོན་འདྲ་བོ་ཆགས་བསྡད་རེད། ད་གིན་རྒྱ་གར་ཁྲིམས་ཀྱི་འགྲོ་སྟངས་བཤད་ན། དེ་དཔེ་འདྲ་བོ་ཞིག་བལྟས་ན། ད་གིན་ཀིརྟིས་དཔེ་མང་པོ་བསྟན་ས་འདི་ནང་བཞིན་རྒྱ་གར་ལ་ད་ཡང་ཨ་རིའི་འགྲོ་སྟངས་ནང་བཞིན་གྱི་ཡང་ཚང་མ་རྦད་དེ་བརྒྱ་ཆ་100ཁ་གསལ་གཏིང་གསལ་དེ་འདྲའི་ད་ཁག་པོ་རེ་ཡོད་མ་རེད། ད་ཡིན་ནའི་ཁ་ཤས་ཡང་ང་ཚོའི་མི་མང་པོ་དོ་སྣང་མ་བྱེད་པ་མ་གཏོགས། ཡོད་རྒྱུ་ཡང་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ལ་དེ་འདྲའི་ཁྲིམས་ཀྱི་འགྲོ་སྟངས་དེ་འདྲའི་ཁོང་ཚོས་གནས་ཚུལ་ཁ་ཤས་གསལ་བསྒྲགས་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་འདྲའི་འདུག་ཨ། དེ་བྱེད་དུས་དེ་རྗེས་ལ་གཟིགས་པ་བྱས། ད་ངས་ག་རེ་བསྟན་ལབ་ན། འདི་ལ་ཡ་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ཡིན་པ་བྱས་ཙང་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་རོགས་དངུལ་འདུག་ཟེར་ལེན་མཁན་གྱི་ཚོགས་པ་དེ་ཚོས་ཁོང་ཚོས་གནས་ཚུལ་ཚང་མ་གསལ། མི་ཚང་མ་ལོ་ག་ལོ་ད་གསལ་བསྒྲགས་ག་ལ་འདོན་སྤེལ་བྱེད་དགོས་དུས། འདི་ཆ་བཞག་ན་ལག་པ་གཡོན་ཕྱོགས་ལ་ཡོད་རྒྱུ་དེ་ད་འདི་འདྲ་རེད། TCVགི་TCVབོད་ཕྲུག་ཁྱིམ་སྡེ་གི་ད་རོགས་དངུལ་ག་ཚད་ག་ཚད་ཡོང་གི་ཡོད་མེད་རོ། ད་དེའི་མཐའ་མ་མཐའ་མ་དེ་གི་འོག་ལ་མར་ལྗང་གུ་ཡིན་རྒྱུ་ད་ཐིག་དེའི་འོག་ལ་འདྲ་བོ་བྱས་ན། ཁོང་ཚོ་ལོ་གཅིག་2018 19ལོ་གཅིག་ནང་ལོགས་ལ་ཁོང་ཚོ་རོགས་དངུལ་འདྲ་བོ་བྱས་ན། བསྡོམས་པས་རྒྱ་གར་སྒོར་མོ་ད་ས་ཡ་460རྒྱ་གར་སྒོར་མོ་དེ་གཟིགས་ཞོག་དང་། ལག་པ་གཡས་ཕྱོགས་དེ་ལ་བྱས་བྱས་ན། ཨ་ནི་སེ་ར་བྱེས་ཀྱི་ཕལ་ཆེར་འདིར་སེ་ར་བྱེས་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ལ་དྭགས་ཕལ་ཆེར་སེ་ར་བྱེས་ཀྱི་ཁོང་ཚོའི་བཤད་གྲྭ་ལ་ར་དེ་ལ་འདྲ་བོ་བྱས་ན། ད་མཐའ་མ་ཡང་ཐིག་སེར་པོ་དེ་འཐེན་རྒྱུ་དེ་གང་བྱས་ན། ལོ་གཅིག་ལ་བསྡོམས་པས་དེ་དང་ཁོང་ཚོས་ཕྱི་རྒྱལ་ནས་ཡོང་རྒྱུ་རོགས་དངུལ་དང་། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་དངུལ་ཁང་ནང་དངུལ་གྱི་སྐྱེད་ཀ་དེ་ཡར་བསགས་བྱས་ག་ཚད་ཆགས་འདུག་ན་ན། ཨ་ནི་རྒྱ་གར་སྒོར་མོ་ས་ཡ་856འོ་འདི་འདྲས། ད་འདི་གའི་ཚང་མ་སྤྱིར་བཏང་མི་དེ་ཚོས་ད་ལྟ་ཡ་ཡོད་ར། ད་ང་ཚོས་གལ་སྲིད་དོ་སྣང་བྱེད་མཁན་དང་དེ་འདྲས་ཞིབ་འཇུག་བྱེད་མཁན་ཡིན་ན་དེ་འདྲས་ལྟ་ཡ་ད། ད་ཡིན་ནའི་ག་རེ་ཞུ་ར་ན་ན། སྤྱིར་བཏང་གི་མི་མང་དཀྱུས་མ་དེ་ཚོས་དེ་འདྲའི་ཐོག་ལ་གོ་རྟོགས་མེད་པ་ཞིག་ཨེ་ད་ག་ནང་བཞིན་དེ་ལས་ལྷག་ག་ཁ་ཐུག་འདི་དང་འབྲེལ་བ་ཆགས་ཀྱོག་གི་ད་ཚོགས་སྡེ་ཁག་ནང་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་གཅིག་ལས་བྱེད་ཡིན་ནའི་རེད། ཨ་ནི་དགོན་པ་གྲྭ་ཚང་ཁག་ལ་ནས་སློབ་གཉེར་བྱེད་མཁན་གྱི་དེ་འདྲའི་ད་དགེ་འདུན་པ་ཡིན་ནའི་རེད། ག་རེ་ཡིན་ནའི་ཁོང་ཚོ་ལ་ད་དེ་འདྲའི་ཁོང་ཚོས་གཅིག་ནས་ད་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲའི་དོ་སྣང་དེ་འདྲའི་ཞུ་ཞུ་མ་ལས་སོང་། གཉིས་ནས་ད་ཡང་ཁོང་ཚོས་དེ་འདྲའི་ཡང་གནས་ཚུལ་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཤེས་རྟོགས་བྱུང་ཡ་ལ་བརྒྱུད་རིམ་མང་པོ་ཞིག་འགྲོ་དགོས་དུས། ཨ་ནི་ཏིག་ཏིག་ཙམ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ར་ཆགས་ཡོད་རེད། ང་གཉིས་གོ་བསྡུར་བྱེད་མཁན་གྱི་བསམ་ཚུལ་མང་ཆེ་ད་ལྟ་དཀོན་མཆོག་གི་ད་ལྟ་བཤད་རྒྱུ་འདི་ནང་ལོགས་ཚུད་བཞག་དེ་ཅི་རེད། ད་དཀོན་མཆོག་གི་ད་ལྟ་བཤད་དེ་ན་ད་གནད་འགག་ཕལ་ཆེར་གསར་བ་ར་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ལབ་ན། ད་དངོས་གནས་སྒྲིག་འཛུགས་འདི་ཁོ་སྒྲིག་འཛུགས་འདི་ག་དུས་ཡིན་ནའི་ལས་ད་ག་ད་ཁོ་གཞུང་གི་གཞུང་ཡིན་ནའི་ལས་ཚོགས་སྡེ་ཁག་ག་རེ་འདི་དོན་དག་སྒྲུབ་ཡ་ལ་ཡ། ཨ་ནི་གང་ག་དུས་ཡིན་ནའི་ལས་རྦད་དེ་གང་ཟག་ལས་ལྷག་དེ་སྒྲིག་འཛུགས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ལབ་དེ་རེད། ད་དེ་བྱེད་དུས་དེ་སྤྱིར་བཏང་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཅིག་ཁེ་ལས་དང་ཁེ་ལས་མིན་པ་ཟེར་ནས་མི་འདུག་སྤྱིར་བཏང་ཡང་གཞུང་ཡིན་ནའི་ལས་དྲང་པོ་ཤོད། ད་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ར་ཆགས་ར། ད་དཔེ་བྱས་ན་ང་ཚོའི་གཞུང་གི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་ཅིག་ཁོ་འགྲོ་ཕྱོགས་ཐད་ནས་བྱས་ནའི་ལས་ཀྱི་ད་ཡང་ག་ལོ་རེད། གང་ཟག་རང་གཅིག་པོ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས། སྒྲིག་འཛུགས་གལ་ཆེན་པོ་མ་བརྩི་མཁན་དེ་ད་ཨིན་ཇི་ནང་ཞུས་ན་རྦད་དེ་ཌིག་ཊེ་ཊར་ཤིབ་ལབ་བྱས། ད་ད་ལྟ་གཅིག་སྡུད་རིང་ལུགས་ཟེར་ནས་མི་འདུག་དབང་ཆ་སྲིད་དབང་སྒེར་གཅོད་བྱེད་མཁན་ད་རྒྱ་ནག་གི་བཟོ་ལྟ་འདྲ་བོ་ཞིག་ད་ཨ་རི་དུ་བ་ཡིན་པ་བྱས་བྱས་ན་སྤྱིར་བཏང་སྲིད་འཛིན་དང་དེ་གི་དབང་ཆ་མཐོ་པོ་དེ་ཡིན་ནའི་ཁོ་དབང་ཆ་དེ་ག་ཚོད་ད་སྲིད་ཇུས་མང་པོ་ཞིག་གཏན་འབེབས་བྱེད་དུས་ངེས་པར་དུ་ཡང་དེ་འོག་གི་ཚོགས་སྡེ་ཟེར་ནས་མི་འདུག་དེ་འདྲའི་སྒྲིག་འཛུགས་མང་པོ་ཞིག་གིས་དེ་ལ་སྒྲོམ་གཞི་ལ་བརྟེན་དགོས་པར། དཔེ་བྱས་བྱས་ན་ཆབ་སྲིད་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན། དམག་དོན་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན། སྲིད་ཇུས་གཏན་འབེབས་བྱེད་དུས་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཡང་དེ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན་གྱི་ཁོ་ཆེད་མངགས་ཞིབ་འཇུག་ལྟེ་གནས་དེ་གའི་ནང་ལོགས་ཡིན་མཁན་མཁས་པ་དེ་གའི་ད་ཚོགས་སྡེ་དེ་གའི་ལ་གོ་བསྡུར་བྱས་བྱས་དེ་འདྲ་བྱས་ལ་སོགས་པ་དེ་བྱེད་དུས། ཨ་ནི་དཀོན་མཆོག་གིས་ད་ལྟ་ལབ་རྒྱུ་ད་ག་རང་རེད། དེ་དངོས་གནས་ག་དུས་ཡིན་ནའི་ལས་ང་ཚོ་བོད་པའི་གཤིས་ཀ་ཟེར་ནས་མ་ཟེར་ནས་དེ་བྱེད་དུས་ག་ད་ཁོ་ཚོགས་སྡེ་དང་ཨ་ནི་དེ་ཚོགས་པ་ལས་ལྷག་ག་གང་ཟག་ལ་གལ་ཆེ་དེ་དེ་དངོས་གནས་ཅིག་འཐུས་ཤོར་འདྲ་བོ་ཞིག་རྣམ་པ་ཞིག་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་དེ་བྱེད་དུས་དེ་བྱས། ད་དེ་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཡ་ད་དཀོན་མཆོག་གི་ལབ་རྒྱུ་དེ་གའི་ཚང་མ་འོ་འདུག་གསལ་པོ་ར་ཆོད་སོང་། ཨ་ནི་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཡ་གལ་ཏེ་ང་གཉིས་གོ་བསྡུར་བྱས་ཀྱི་ད་ང་གཉིས་ཀྱི་བསམ་ཚུལ་ར་བྱས་ཀྱང་ཡང་ག་ལོ་རེད། བསམ་འཆར་ཟེར་ནས་མི་འདུག་ད་བོད་པའི་གི་ཅིག་ཚོགས་སྡེ་ཁག་གི་ཅིག་ལས་དོན་སྤེལ་ཕྱོགས་དང་ཨ་ནི་སྟངས་འཛིན་བྱེད་ཕྱོགས་དང་དེ་འདྲའི་ཐོག་ལ་ཡ་བསམ་ཚུལ་རེ་ཞུ་རྒྱུ་ཡང་དོན་ཚན་གང་གསུམ་ཡོད་རེད། འོ་དེ་དེ་གཤམ་ལ་ཀིརྟི་མར་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་རེད། ཨོ། ད་གིན་བཤད་ཚང་མ་འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་འདུག་སྤྱིར་བཏང་ང་གཉིས་གོང་ནས་མར་ཅིག་ལྟ་བྱས། ད་བོད་པ་གི་ཚོགས་པ་ལ་ཡིན་ན་རེད། ཚོགས་པ་ག་རེ་ཡིན་ན་ཁྱད་ཆོས་ཁ་ཤས་ཅིག་ཚང་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་ཡ། གཙོ་བོ་གཅིག་དེ་ག་རེ་ལབ་ན་ཚོགས་པ་གཅིག་སྒྲོམ་གཞི་གསལ་བོ་གཅིག་ཡོད་པ་ཅིག་ད་ཁོ་གི་འགན་འཛིན་སུ་ཡིན་པ། དེ་གི་ཁོ་གི་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལས་དོན་བྱེད་མཁན་སུ་ཡིན་པ། ཁོ་ཚོ་དུས་ཚོད་ག་ཚོད་ཡིན་པ། ཁོ་ཚོ་འགན་དབང་ག་ཚོད་ཡིན་པ་མཐོང་གི་མི་འདུག་མཐོང་གི་མི་འདུག་ཨོ་ཁེ། ཨ་ནི་མཉམ་པོ་ལ་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་གི་དུས་ཚོད་ལས་ཀ་ཅིག་བྱེད་མཁན་བྱུང་ན། དཔེར་ན་ད་ཨ་རི་གི་ནང་ལོགས་ནས་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཁོ་རང་གི་འགན་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ཡིན་ན་རེད། ཚང་མ་ལ་དུས་ཚོད་ངེས་ཅན་གཅིག་གི་ཐོག་ནས་དགོངས་པ་ཞུ་དགོས་ཡ་ཅིག་དང་། དུས་ཚོད་ངེས་ཅན་གཅིག་རྫོགས་ཚར་ཙམ་པ་རྫོགས་འགྲོ་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། དེ་ཚོ་དཔེ་ལྟ་བུ་ཅིག་རེད་བསམ་སོང་ང་གཉིས། གཞི་ནས་ད་གིན་གོང་ནས་དཀོན་མཆོག་བཤད་ནང་བཞིན་གྱི་ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ་ལབ་ཡ་ཅིག་འདུག་ཨ་ཡ། ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ། ལྷག་པར་དུ་ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ་ག་དེ་དང་འབྲེལ་བ་བྱེད་དགོས་ལབ་ན། དཔལ་འབྱོར་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ་གྱི། སོ་སོ་ལ་ཡོང་ཁུངས་ག་པར་ཡོང་གི་འདུག་ཕར་འགྲོ་སོང་ག་པར་བཏང་གི་འདུག་སོ་སོ་གི་ད་ལྟ་བར་དུ་དང་པོ་སྒྲུབ་དགོས་ལབ་ཡ་གི་དམིགས་ཡུལ་དེ་འགྲུབ་འདུག་འགྲུབ་མི་འདུག་འགྲུབ་མེད་ན་འཐུས་ཤོར་གང་ནས་ཤོར་ཤག་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཕྱི་གསལ་ནང་གསལ་གྱི་མི་མང་གི་མཐོང་ཡ་ཡོད་ན། དེ་ཙམ་གྱིས་སྒྲིག་འཛུགས་གཅིག་དང་མི་མང་བར་ལ་ཡིད་ཆེས་དེ་བརྟན་པོ་ཅིག་སླེབས་ཡ་ལ་ཕན་ཐོགས་འདུག་ཨ་ནི་ཡིད་ཆེས་སླེབས་སོང་ཡིན་ན་སྒྲིག་འཛུགས་ག་འདྲ་ཡིན་ན་མུ་མཐུད་དུ་བརྟན་ལ་ཕན་ཐོགས་འདུག་བསམ་གྱི། ང་ཚོ་གི་ད་འདི་གི་ཡ་ང་ད་ལྟའི་ཚན་པ་ལ་དེ་འདྲ་བོ་ཅིག་བསམ་སོང་། ད་ལྟའི་སྒང་ནས་ང་ཚོ་གྲོས་བསྡུར་བྱས་དང་འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད་ཤག